ชวนให้คิดอนิจจัง ทุกสิ่งไม่ยั่งยืนจีรัง ย่อมผุพังตามกาลเวลา จะฝืนให้ยั่งยืนจนสิ้นโลกา อย่าได้หวังดังปรารถนา องค์พระพุทธา ท่านตรัสสอนไว้ เกิดแล้วคงไม่แคล้วต้องชรา แก่อาคราวแก่สมปัญญา ทั่วพารามีโถมไป เจ็บทุกข์ย่อมเวียนวนมีผลใคร ๆ สัตว์โลกล้วนรู้แน่แก่ใจ เกิดแก่เจ็บตายหลีกไปไม่พ้น ใครหลงคิดหลงติดอัตตา เอ่ยว่าใจแจ้งกมล แม ้นใครปลงได้คงสุขล้น ชีวิตมีมองมน เกิดมาเป็นคนสมบูรณ์ ดับหายเพียงร่างกายไว้ชีวา แต่กุศลผลกรรมทำมา ย่อมแปลงค่า กลายเป็นทุน ส่งผลให้ทุกคนเวียนวนไม่สูญ สุขและทุกข์เป็นไปตามทุน ที่พวกคุณคุณได้ก่อทำมา ใครหลงคิดหลงติดอัตตา เอ่ยว่าใจแจ้งกมล แม้นใครปลงได้คงสุขล้น ชีวิตมีมองมน เกิดมาเป็นค นสมบูรณ์ ดับหายเพียงร่างกายไว้ชีวา แต่กุศลผลกรรมทำมา ย่อมแปลงค่ากลายเป็นทุน ส่งผลให้ทุกคนเวียนวนไม่สูญ สุขและทุกข์เป็นไปตามทุน ที่พวกคุณคุณได้ก่อทำมา ขอเปิดตำนาน หนึ่งพันสามร้อยกว่าปี แม่จามเทวีสร้างพระเจดีย์ที่วัดดอยน้อย พร้อมเจดีย์โค้งอีกองค์เคียงคู่อยู่ดอ ย สลับก้อนหินใหญ่น้อย ร้อยเรียงน่าอัศจรรย์ พระธาตุสีทอง แงนมองฝูงผึ้งทำรัง ช่างมีมนต์ขลัง พลัง ศักดิ์สิทธิ์บนนั้น กล่าวคำไหว้สากราบสักการะ ขนลุกขนชัน ส สัมผัสถึงสายสัมพันธ์ คงเป็นลูกหลานเคยร่วมสร้างบุญ วัดดอยน้อ ย อยู่กลางยอดดอยรอยต่อ อำเภอดอยหลอก เขตติดต่อป่าซางลำพูน เดินทางปลอดภัย จากเชียงใหม่หรือสายลำพูน ยินดีต้อนรับนักบุญ มาร่วมสร้างทานบารมี ตีสามตีสี่ เปิดสถานีฟังตุ๊ลุงยอง นักเทศน์เสียงทอง ชื่อเสียงดังก้อง ทั่วฟ้าธานี ตัวจริงเสียงจริง วัดดอยน้อยแม่จามเทวี ต้อนรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธา มาร่วมสร้างบุญ วัดดอยน้อย อยู่กลางยอดดอยรอยต่อ อำเภอดอยหลอก เขตติดต่อป่าซางลำพูน เดินทางปลอดภัย จากเชียงใหม่หรือสายลำพู น ยินดีต้อนรับนักบุญ มาร่วมสร้างทานบารมี ตีสามตีสี่ เปิดสถานีฟังตุ๊ลุงยอง นักเทศน์เสียงทอง ชื่อเสียงดังก้อง ทั่วฟ้า ธานี ตัวจริงเสียงจริง วัดดอยน้อยแม่จามเทวี ต้อนรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธา มาร่วมสร้างบุญ พฤษภกาสร อีกกุญชรอันปลดปลง โททนต์เสน่งคง สำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวาย มลายสิ้น ทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ในโลกา ตื่นเจ้าขึ้นมาก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ทุกข์โศกโรคภัยหายไปหมดเสี้ยง ก็ขอความนอบน้อม แด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะที่เปิ้ง กราบนบไต่ไหว้สาถวายความเคารพมายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุต นจุองค์ กู้วัดวาอาราม พร้อมตึงสำนัก ตี้พักสงฆ์ตวย ขอความเจริญในธรรม เจริญปอน มายังบรรดาป้อออกแม่ออก ศรัทธาสาธุชนคนดีตังหลาย ป้อหลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ป้า ตังปี้ป้าน้าอาวอา ศรัทธาตีนจองห้องวัด เฒ่าแก่หนุ่มกำจายญิงตังหลาย ตื่นจื้นขึ้นมาก็มาเปิดวิทยุเครื่องฮับโทรศัพท์ มาฟังรายการสัพเพเหระ ปกิณกะ ขอนลุงใกล้แจ้ง รายการเสียงธรรมแสงทอง รายการเสียงธรรมแสงทองนี้ก็ฮับผิดชอ บบริหารเวลา ดำเนินรายการโดยตนตัวแห่งอาตมาภาพเกล้ากระผมตุ๊ลุงหนานชัยวัฒน์ นาคเสโน แห่งวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ มาปบมาปะกันใน ยามค่ำคืน เปิ้นหลับเปิ้นนอนกัน พักผ่อนสายตา ยามเวลาหมออีนี่หลับโมนนะ หลับโมนหลับงัน แล้วก็บางคนตื่นมาก็เป็นอันว่านอนบ่หลับแล้ว ก็มาฟังรายการตุ๊ลุง มาฟังรายการตุ๊ลุงประคับประคองหื้อมันแจ้ง แจ้งดีควายงาม ตีนฟ้ายกก็ลุกมาหุงหาอาหาร มาทำสำรับกับข้าว เกมเนื้อเกมโต จะได้สู้ชีวิตกันในวันนี้วันดีไป เนาะ วันดีวันงาม เป็นวันสดใส บ่ใจ้มืดมนอนธการ เป็นวันมีโจกเฮา กึดใจ๋เพาะอั้นเนาะ มีกำลังอกกำลังใจ๋ หื้อกับโตเอง กึดแต่ว่า อันใดที่มันผ่านไปแล้วคืออดีต แก้ไขบ่ได้แล้ว อันใดที่มันยังบ่มาถึงอนาคตะ ก็ต้องบ่อู้ถึงมันเต้อ เฮาก็เอาบ่าเดี่ยวนี้นะ เรียกว่าปัจจุบันนี้ไว้ก่อนเนาะ เอาบ่าเดี่ยวนี้ บ่าเดี่ยวนี้ดี อนาคตก็จะดี อดีตก็จะดีไป เรียกว่า ทำวันนี้ให้ดีที่สุดเนี่ยเนาะ เมื่อมาปบมาปะกันแล้ว ตุ๊ลุงก็จะได้สวดมนต์เนอะ ก่อนที่จะได้เอิ้นเอ่ยไปตังคลื่นบุญ สถานีวิทยุแต่ละคลื่ นที่เปิ้นมีบุญต่อโสตประสาทหูเฮา กันมีเปิ้นเฮาก็บ่ได้ยินสักหน้อยนะ ก็เดี๋ยวก็มาเอิ้นเอ่ยต่อไป ตุ๊ลุงจะได้ไหว้พระเกินเน้อ สวดมนต์กล่อมก่อน พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ เพื่อความเป็นสิริเป็นมังคละเป็นมงคลเนาะ กับตนกับโตครอบครัวลูกหลา น อยู่ดีมีสุขเน้อ อายุมั่นขวัญยืนนะ พร้อมแล้วก็กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม อิมินา สักกาเรนะ พุทธั ง อะภิปูชะยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง อะภิปูชะยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง อะภิปูชะยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. เอาแล้วเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็ปิ้นเก๊าปิ้นโหนำสวดมนต์ไปปิ้นตี้เรียบร้อย ก็ขอคุณพระติไตรรัตนะผ่านแผ้ว พระแก้วเจ้าตังสามประการเนาะ จงดลบันดาลมาปกป้องคุ้มครองฮักษา วัดวาอาราม ข่วงแก้วตังสาม ปกป้องฮักษาดูแลครูบาอาจารย์ พระสงฆ์องค์สามเณรเจ้า อยู่กับวัดกับวา มีสง่าราศี ได้มาปิ้นหน่อเน้อนาบุญ ศรัทธาได้มาทำบุญสักการะปูจากราบไหว้ เนาะ เผยแผ่สัจธรรมคำสอนขององค์บวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้มาปั้มเปงปารมีธรรม กึดวัดสร้างวาศาสนาของเฮาหื้อกานกุ่งลุงเริงไปตังหน้าเนาะ แล้วก็ตังปอออกแม่ออก ปอหลวงแม่หลวงก็ขอหื้อมี สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ปิ้นล่มโพล่มไทรของลูกของหลานกันต่อไปเนาะ ตุลุงก็ขอปิ้นกำลังอกกำลังใจอีปออีแม่นะ ตี้เดินเหินไปในตังใดบ่าใดก็เอาวิทยุปิ้นกู้ปิ้นกีมกันไป เถอะเนอะ นะ ปอบ้านแม่บ้านจะขับรถขับลาออกคุ้มออกโฮป มีสติก่อนสตาร์ท อย่าได้ตั้งอยู่ในความประมาท หื้อมีความเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะ ทั้งขาไป ทั้งขากลับเด้อ เอาละ ตอนนี้ไปเนาะ ตุลุงจะได้เอิ่นเอ่ยไปตังคลื่นบุญสถานีแต่ละคลื่นเนาะ ในเครือข่ายตี้เปิ้นฮับสัญญาณรายการธรรมะส่งเวลาตั้งแต่ตี 3 ถึง 5 โมง ดังต่อไปนี้เนอะ ขอขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนา การศึกษาและวัฒนธรรม ของวัดฝายหิน ตำบลสุเตป อำเภอเมืองเจียงใหม่เนอะ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูสมุห์วิสุวัตวรกิจโจ องค์ขลุงในเมืองก็ฟังตั้งแต่ตุลุงทองมาแล้วนะ ขอบคุณสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝาง ตั้งอยู่ที่วัดพระพุทธบาทอุดม น้ำบ่อซาววา สำนักวิปัสสนา FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ ในเมตตาบารมีธรรมหลวงปอพระครูสุจิตานุรักษ์ หลวงปอเจ้าคณะอำเภอฝางเนอะ ขอบคุณตุปีจำเริญ โชติธรรมโม ลิงก์สัญญาณไป พี่น้องฝาง แม่อาย ไชยปราการเนาะ ฟังกันหมากโป่งหลวงหลายอยู่ ขอบคุณสถานีวิทยุแดนดินถิ่นล้านนา ตั้งอยู่ที่บ้านลงวัว ตำบลน้ำบ่อหลวง อำเภอสันป่าตองเนอะ FM 103.50 เมกะเฮิรตซ์ โดย คุณรุจิ สมบัติเงาคำเนอะ ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสัก ตำบลข่วงเปา อำเภอจอมตอง FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูวาปีวรมณิตเด้อ โซนใต้สายใต้ก็ฟังตั้งแต่เพ็งกันมาละ ขอบคุณสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรมจากอำเภอแม่แจ่มเนอะ วัดบุปผาราม FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงปอพระครูมงคลวิสิทธิ์ หลวงปอใหญ่เจ้าคณะอำเภอแม่แจ่มเนอะ และขอบคุณท่านพระปลัดอุทัย ตึงสองอุทัยโตยเนอะ แม่แจ่มก็ฟังกันหลาย ขอบคุณสถานีวิทยุเน็กเนวเรดิโอ FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ที่บ้านจง ตำบลทุ่งกว๋าว ห้างหุ้นส่วนจำกัดอนุสรณ์เรดิโอ อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง ขอบคุณสถานีวิทยุชุมชนคนเหนือเขื่อน ตั้งอยู่ที่บ้านดงดำ อำเภอฮอด FM 90.75 เมกะเฮิรตซ์ ขอบคุณสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ R Radio Network FM 103.00 เมกะเฮิรตซ์ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ขอบคุณสถานีวิทยุ R Radio Network FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์ วิทยาลัยเทคโนโลยีเพื่อการจัดการ กฟผ. แม่เมาะ ลำปาง ขอบคุณสถานีวิทยุวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง วัดบุญวาทย์วิหารเนอะ FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยท่านด็อกเตอร์จิรศักดิ์ ปันลำ ผู้อำนวยการสถานี ขอบคุณ ท่านด็อกเตอร์พัชริยา ฟองจันตาเนอะ ฝ่ายวิทยุ ลิงก์สัญญาณไป พี่น้องตางเมืองลำปาง เขลางค์นครก็ฟังกันหลาย โพสต์ไปพี่น้องบ้านไกล สีคำเรดิโอ FM บ้านนาเหลืองนอก อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน FM 92.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะ อันนี้เป็นรายนามรายจื่อของเจ้าของสถานีแต่ละคลื่นบุญต่างๆ เนอะ ที่เปิ้นมีความตั้งอกตั้งใจถวายเวลาหื้อครูบาอาจารย์นำเอารายการธรรมะของครูบาอาจารย์ไปออกในสถานีของเปิ้น นะ ก็ก้องสัญญาณไปแล้วก็แผ่ผายกระจายเสียงไปตางพี่น้องศรัทธาญาติโยมตางบ้านตางจองเนอะ กันมีเปิ้นเฮาก็ไม่ได้ยินหั้นนะ เฮาก็เป็นบุญโสตประสาทหูเฮาเนาะ ที่ได้ยินได้ฟังกัน ได้ฟังนำฟังธรรมพอง ธรรมะบรรยายนิทานธรรมพองเอกอะนะ ตามสไตล์แต่ละตนแต่ละองค์กันไป วันนี้เฮามาปบมาปะกันก็ตรงกับวันเสาร์เนอะศรัทธา วันนี้วันเสาร์ที่ 24 แล้วนะ เนาะ ไปอู่ไปเลยตัว วันที่ 31 กะ โอ้ พี่ อัน วันที่ 31 เป็นวันเสาร์ วันเสาร์ที่ 31 พฤษภาคม โอ้ เป็นวันสุดท้ายของเดือน 68 นี่นะ เป็นวันสุดท้ายของเดือนแล้ว วันพูกนี่จะเป็นวันที่ 1 ของมิถุนา เปลี่ยนเดือนเปลี่ยน พ.ศ. กันไปเอี้ยเนาะ ศรัทธา เฒ่าแก่มาตึงวันตึงวัน ฉะนั้นวันนี้มาปะกันวันเสาร์ ศุกร์เอาเหล้า เสาร์เอาหน่วย ตามที่ได้อู้กันมาแต่เหิงเนาะ วันเสาร์นี่ก็จะมีกิจกรรม กิจกรรมตุ๊ลุงนี่ก็คิดคุ้นนะคนเดียว คือกิจกรรมยกวัดมาบ้าน ยกคนเดียวก็บ่แป๊ ต้องช่วยกันยก ก็คือเฮาจะโทนกำต่างๆ เอาอกเอาใจป้อแม่ตี้บ่ได้ไปวัดไปวาเนาะ เฮาก็จะจู้เอาให้นี่เด้อ จู้เอาหยัง จู้เอาที่เนี่ย ก็คือเฮาจะมีการไหว้พระฮับศีลเนี่ยกะ นะ ไหว้พระฮับศีล แล้วก็เฮาก็จะมีการโยงข้าวบาตรอย่างนี้นะศรัทธา คือจำลองเอานะ สร้างจินตนาการว่าเฮาไปวัดไปวาเอี้ยกะ แล้วได้โทนกำต่างๆ ของบ่ากินมันก็ฮู้เน่า ของบ่าเล่าก็ฮู้ลืม แต่เป็นกำมันต่างๆ นี่เฮาก็จะมาโทนกำกันเนาะ เอาละบ่ พร้อมกันแล้วเนาะ จะเริ่มประกอบพิธี เข้าสู่ศาสนพิธีแล้วเนอะ อันดับแรกนี่ก็จะโยงขันแก้วทั้งสามพร้อมกันไปเลยเนอะโยมเนอะ นะมามิ พุทธัง คุณะสาคะรันตัง นะมามิ ธัมมัง มุนิราชะเทสิตัง นะมามิ สังฆัง มุนิราชะสาวะกัง อัจจะโย โน ภันเต อัจจะคะมา ยะถาพาเล ยะถามูฬเห ยะถาอะกุสะเล เย มะยัง พุทธะธัมมะสังฆะสังขาเตสุ ปัตตะระตะเนสุ อะตีเต วา ปัจจุปปันเนนะ วา อาวิ วา ยะทิ วา ระโห วา กาเย นะ วา วาจายะ วา มะนะสา วา ปะมาทัง วา อะคาระวัง วา อะกาสิมหาติ สวา ยะถาธัมมัง ปะฏิกะโรมะ เตสัง โน ภันเต พุทธาทิระตะนัตตะยัง อะนุกัมปัง อุปาทา ยะ อัจจะยัง อัจจะยะโต ปะฏิคคัณหันตุ ขะมันตุ สัพพัง โทสัง อายะติง สังวะริสสามะ นะ ปุเนวัง กะริสสามะ สัญจิจจะ โทสัง อะสัญจิจจะ โทสัง สัพพัง โทสัง ขะมันตุ โน อ้าว แล้วไปอย่างหนึ่ง ปู่จาน เอาดีๆ กะปู่จาน มีให้ก็แต่รู้เนี่ย ปู่จาน เอา ต่อไป ศรัทธาญาติโยม เฮาจะได้โยงข้าวบาตรกันนะกะเนาะ ต่อไปก็จะได้โยงข้าวภิกขาหารเด้อ เนาะ ใผว่าได้ก็ว่าไป ว่าบ่ได้ก็บ่เป๋นสังนะ อ้าว ว่าพร้อมกันไปเลย นะมามิ ธูปะปุปผะลาชะทาเน โอทะนะภิกขาหาระทาเน สะหะปะริวาระทาเน วะระทักขิเณยเย กายะทวาเร วะจีทวาเร มะโนทวาเร สัญจิจจะ ปะมาเทนะ วา อะสัญจิจจะ ปะมาเทนะ วา กายะกัมเมนะ วา วะจีกัมเมนะ วา มะโนกัมเมนะ วา อะตีตะโทสัง ปัจจุปปันนะโทสัง สัพพัง โทสัง ขะมันตุ โน ทุติยัมปิ ตะติยัมปิ นะมามิ ธูปะปุปผะลาชะทาเน โอทะนะภิกขาหาระทาเน สะหะปะริวาระทาเน วะระทักขิเณยเย กายะทวาเร วะจีทวาเร มะโนทวาเร สัญจิจจะ ปะมาเทนะ วา อะสัญจิจจะ ปะมาเทนะ วา กายะกัมเมนะ วา วะจีกัมเมนะ วา มะโนกัมเมนะ วา อะตีตะโทสัง ปัจจุปปันนะโทสัง สัพพัง โทสัง ขะมันตุ โน เอาแล้ว จบไปแถมอย่างแล้วเว้ย ต่อไปหยังแถมปู่จาน โอ้ ปู่จานก็ดีปิน ตุ๊ก็ดีปินนี่ ก็ได้แต่ปินนายกล้ำแล้ว เป๋นตุ๊ใหญ่ตุ๊น้อย ขะโยมเสร็จ เอา ต่อไปว่าพร้อมกันไปเลย กำปู๋จาขันข้าว โยงข้าวพระเจ้าเด้อ อิมัง โอทะนะปิณฑะทานัง ติระตะนานัง สักกัจจัง เทมะ ปูเชมะ ทุติยัมปิ อิมัง โอทะนะปิณฑิปาตัง ทานัง โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว เอาใหม่ ลุ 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 เอาใหม่ ปู่จานอะ โอ้ มันไปกึ๊ดอย่างนั้น ปู่จานอะ ไปกึ๊ดนะ ทั้งบ้านทั้งจองอะ เอาตั้งใจหน่อย ปู่จาน อิมัง โอทะนะปิณฑะทานัง ติระตะนานัง สักกัจจัง เท มะ ปูเชมะ ทุติยัมปิ อิมัง โอทะนะปิณฑะทานัง ติระตะนานัง สักกัจจัง เทมะ ปูเชมะ Tatiyampi imaṃ odanapiṇḍadānaṃ tiratanānaṃ sakkaccaṃ dema pūjema. Dīgharattaṃ hitāya sukhāya yāva nibbānāya saṃvattantu no. มันสะล้ำปิ้นเตื่อปิ้นเตื่อเหมือนกันเนอะ ลงเนอะ เพราะว่าตุ๊ลุงเนี่ยมันจะได้ว่าตึงวันน่ะ ปู่จานน่ะ 7 วันเนี่ยมาวัดเตื่อ เอา ต่อไป ปู่ลาม ปู่ลามห้องกำลัง ต่อไปก็เฮาจะได้โยงเข้าบาตรแล้ว ปู่ลามติบว่าแล้ว Sādhu okāsa odanapiṇḍapātaṃ dānaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Odanapiṇḍapātaṃ dānaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Odanapiṇḍapātaṃ dānaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยม ตอนนี้ไปก็จะไปยายแถวเนอะ จะได้ใส่บาตร ใส่เข้าบาตร ตักบาตรกันนะ ศรัทธา แต่บางทีบางแห่งนี่เปิ้นก็เอาหนักเลยนี่นะ เฉพาะถิ่น เฉพาะถิ่นนะ บางทีบางแห่งนี่หนักเลยนี่ก่อน อย่างเฮาไปตังปู้นนะ กรป. ตังปู้นนะ ตังป่าอัมพวัน วัดของอาจารย์รัฐภพ นรินทโร โอ้ ปี้หนานเวทเปิ้นเอาหนัก มีตึงกำไทยด้วยนะ โอ้ เข้าท่าดีเนอะ ปี้หนานเวทโอดบาง เอา ต่อไปก็เฮาจะได้ใส่บาตรเนอะ ศรัทธาเนอะ ใส่เข้าบาตรกัน ใส่เข้าบาตรกัน ไปยายแถวตังปู้นเนอะ ไปยายแถวตั้งแต่โฮงครูบาปู้นมา ป้อจายอยู่แถวหน้า เทวดาแม่ยิงอยู่แถวหลัง ก็ ถอดแคบไปเนอะลงเด้อ ถอดแคบ ถอดรองเท้า แล้วจะไปอู้กัน อยู่ในอาการอันสงบเนอะ แล้วก็กำเดียวปู่ลาม ปู่ลามเอาสวยไปนิมนต์ตุ๊ลุงทาเขาแล้วปู้นโฮงปู้นน่ะ มันให้มันดี เปิ้นจะลุกมานะ สมัยเมื่อก่อนนี่ต้องเอาสวยไปนิมนต์กันนะ เปิ้นนิมนต์เรียบร้อย ตุ๊ลุงทาก็จะปาพระเณรมาไหว้ตี้หน้าว่างฮะ อะระหังสัมมา เปิ้นไหว้พระกันดู แล้วก็ลงมานี่อุ้มบาตรลงมานะ ใส่บาตรนี่เปิ้นจะถามตุ๊นะศรัทธานะ เปิ้นหื้อดักไว้ เนี่ย บางพ่องหมู่เนี่ย โต เอิ้นน้ำเหลิมอุ่มจ้าเขาแล้ว ก็บ่ใจ้ เปิ้นหื้อระงับฮับปาก เปิ้นบ่จะอู้กัน เปิ้นหื้อผ่อกันในบาตรเท่านั้นเด้อ มันจะว่าเหลียวไปเหลียวมา ยืดเข้าไปยืดเข้ามาอย่างยีราฟอันนั้นบ่ได้นะ ต้องอยู่ในอาการสำรวมสงบนะ และเปิ้นซุบแคบเนอะตุ๊เจ้านะ เฮาก็ถอดแคบใส่บาตรนะ คือมามือเฮาใส่บาตรปุ๊บมันจะถอด เอ้า ตอนนี้ไปก่อนที่เฮาจะได้ใส่บาตร เดี๋ยวก็ขะโยม ขะโยมผ่อเนอะ กะละมังทั้งเป้นะ เข้าลุ้นบาตร ภาชนะเข้าลุ้นบาตรเนอะ คำ แก้ว ม้า จู เขาไปไหนหมด เปิ้นโหก้มผ่อกดไลน์หาสู้เขา คุณเฒ่านึกว่าไง อ้าว นอบนั่งเนอะศรัทธาเนอะ รำเปิงว่า ข้าวของข้าพระเจ้า ขาวดังดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว ถวายแด่พระสงฆ์ จิตใจจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้ถึงเมืองแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้ทันศาสนาของพระศรีอารย์ ใน อนาคตกาลโน้นเทอญ สาธุ เอาลุกลุกลุก เอาตุ๊ลุงทาเตียวละ เอาเดินมาแล้ว สุขโขโหมะนะลงเนอะ สุขโขโหมะ ไปใจใจ จะไปถาม ก่อยเยาะก่อยหย่อง จะไปมือทบเหรียญถูกบาตร ก่อยเอาใส่ไหม ก่อยเอาใส่ โอ้ เข้าลุ้นบาตรเนอะ เอาตุ๊ลุงทาไปเนอะ เอาเข้าลุ้นบาตร ว่ากันไป วันนี้คนมากโป่งหลวงหลาย ลืมบ่ได้ก็คือแมสก์เนอะ อย่าประมาท การ์ดอย่าตกนะ กินร้อนช้อนกลาง ล้างมือบ่อยๆ อย่าประมาทนะ ในโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย นะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะ อ้าว จะสุดแล้ว ถ้าสุดแล้ว ครูบาอาจารย์ก็จะเข้ามานั่งอยู่แท่นสงฆ์ตี้ในวิหารศาลา หมู่เฮาตังหลายก็ล้างมือเนอะ เข้าติดมือนะ ตี้ก๊อกน้ำมานะ กันไผบ่ล้างก็ลิ้มกินได้ก่อน เพราะว่าเข้าปิ้นเจ้าปิ้นนายเนี่ย เข้าปิ้นเจ้านะศรัทธา คุณเฒ่าเมื่อก่อนนี่เนี่ย เข้า ตกนี่ กันลูกหลานเสียเข้าตกเนี่ย เปิ้นบ่หื้อย่ำเข้า บ่หื้อข้ามเข้านะ เปิ้นว่าเข้าปิ้นเจ้าดู เปิ้นบ่หื้อข้ามเข้า บ่หื้อย่ำเข้านะ เอา เข้าปิ้นเจ้าปิ้นนาย กันบ่ได้กินก็จะตายนี่ศรัทธา ปวดหัว เข้านี่มันเป็นยาทิพย์นะ กันเฮาได้กินเข้าก็ใจดีมานี่เนาะ เอาละ ตอนนี้นั่งกันเรียบร้อยแล้วเนาะ นั่งกันเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ไปก็จะได้เข้าสู่พิธีการเนอะ อันดับแรกก็จะได้จุดธูปเทียนปูชาพระรัตนตรัย วันนี้ก็ขอเจิญป้อหลวงบ้านเฮาก่อนเนาะ ผู้คนก็มากันหลวงกันหลาย ก็เรียนเจิญป้อหลวงบ้านเฮา ได้มาปิ้นประธานในการจุดเทียนธูปปูชาพระรัตนตรัยเนอะ ปู่ลาม ปู่ลาม จุดเทียนชนวนเลยนะ ตอนนี้ก็ศรัทธายกมือไหว้เนอะ น้อมจิตน้อมใจอยู่ในอาการระงับฮับปาก จะไปอู้กันเนอะ เงียบนะครับ เอาละ หลังจากป้อหลวงบ้านเฮาจิธูปจิเตียนไปปิ้นตี้เรียบร้อยนะ ผู้จ้วย ผู้จ้วย เคนขันศีลหื้อตุ๊ลุงทากำนะ อ้าว ต่อไปนี่เข้าพิธีเนอะ ศรัทธาปิ้นหน้ามาเพ้ มาตังตุ๊ลุงทาเขาเพ้นะ ว่าพร้อมกันเปิ้น เอาปู่จารย์ว่าเลย ปู่จารย์ว่าเลย มันหล้าแล้ว ไฟไหม้หลองเข้า ต่อไปนี่ก็เฮาจะได้ไหว้พระรับเทศน์ โอ้ ปู่หลาม ปู่จารย์ อายุตะหืนแล้ว 92 อ่ะ ปู่จารย์อายุ 92 อ่ะ เกี่ยวปะวาวปะเนี่ย กินมาเนี่ย หมด โอ้ เกี่ยวปะแงม ปู่จารย์ เอาละเนาะ ว่าพร้อมกันไปเลยเนอะ ศรัทธาเนอะ ตั้งอกตั้งใจเนอะ ว่าพร้อมกันไปเลย มะ ยัง ภันเต ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลา นิ ยาจามะ ตะติยัมปิ มะยัง ภันเต ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ นะโม ตัสสะ ภะ คะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สะ ระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ตะติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ตะติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ตะติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ติสะระณะคะมะนัง นิฏฐิตัง ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ อะทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ กา เมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ สุ ราเมระยะมัชชะปะมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ อิมานิ ปัญจะ สิกขาปะทานิ สีเลนะ สุคะติง ยันติ สีเลนะ โภคะสัมปะทา สีเลนะ นิพพุติง ยันติ ตัสมา สีลัง วิโสธะเย สาธุ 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 เอาแล้วศรัทธา ฮับศีลห้าไปแล้วกับตุ๊ลุงทา เก็บไว้ดีๆ นะลุงเนอะ ไปเสียมันหายนะ ถ้ามันหายสักข้อสองข้อก็บ่เป๋นหยังนะ เสาร์หน้านี่ตุ๊ลุงทาก็มาปันแถมเนาะศรัทธาเนาะ ศีลปิณพรอันงดงามเนอะ คนเฮาถ้าฮับศีลห้าเหมือนกันหมดทั่วประเทศไทยนี่นะ เปิ้นว่าคอกหลวงละปูนเจียงใหม่นี่ตุ๊บควางแบบอันใดเลย บ่มีตำรวจ บ่มีทหาร คนได้อยู่กันอย่างศีลอย่างธรรมนี่นะเนาะ ตี้มันฆ่าฟันบั่นแตงกันตึงมื้อตึงวัน ฟ้องร้องกันกำซั้นแล้วก็กลับ คนเฮามันขาดศีลห้าบ่ได้เนาะศรัทธาเนาะ เอาละ ตอนนี้ไปตุ๊ลุงจะสวดพญา นกยูงทองกั๋นเนอะ ตี้เปิ้นไปตี้ไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัย ปราศจากบ่วงนายพรานก็บ่กำจัดมันได้นะ จะได้ก็ถ้าว่าอีแม่เขาอีป้อเขาว่าได้ก็ว่า ถ้าว่าบ่ได้ก็บ่เป๋นหยังเนาะ ตุ๊ลุงสูตรบทนี้นี่ ถ้าว่าลูกหลานตานเต้าไปตี้ไหนขึ้นเหนือล่องใต้ก็ขอเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทุกตารางกิโลเมตรของการเดินทาง อ้าว อุเทตะยัญจักขุมา เอกะราชา หะริสสะวัณโณ ปะฐะวิปปะภาโส ตัง ตัง นะมัสสามิ หะริสสะวัณณัง ปะฐะวิปปะภาสัง ตะยัชชะ คุตตา วิหะเรมุ ทิวะสัง เย พราหมะณา เว ทะคุ สัพพะธัมเม เต เม นะโม เต จะ มัง ปาละยันตุ นะมัตถุ พุทธานัง นะมัตถุ โพธิยา นะโม วิมุตตานัง นะโม วิมุตติยา อิมัง โส ปะริตตัง กัตวา โมโร จะระติ เอ สะนา อะเปตะยัญจักขุมา เอกะราชา หะริสสะวัณโณ ปะฐะวิปปะภาโส ตัง ตัง นะมัสสามิ หะริสสะวัณณัง ปะฐะวิปปะภาสัง ตะยัชชะ คุตตา วิหะเรมุ รัต ติง เย พราหมะณา เวทะคุ สัพพะธัมเม เต เม นะโม เต จะ มัง ปาละยันตุ นะมัตถุ พุทธานัง นะมัตถุ โพธิยา นะโม วิมุตตานัง นะโม วิมุตติยา อิมัง โส ปะริตตัง กัตวา โมโร วาสะมะกัปปะยีติ โมระปะริตตัง เอาแล้ว สวดบทอุเต อเป พญานกยูงทอง ก็จบลงไป แคล้วคลาดปลอดภัยทุกตารางกิโลเมตรของการเดินทางเนอะ ศรัทธาเนอะ แคล้วคลาดปลอดภัยนะ เอา ต่อไปมันหยังแฮมตุ๊ เอา ก็จะยอกุนโลงกะนะ เจ้าไหว้กุนโลงเนอะ ศรัทธาเนอะ ถ้าว่าได้ก็ว่า ว่าบ่ได้ก็บ่เป๋นหยัง กุนตังหลายมันมีกุนหมดอะนะ ข้าวมีกุน น้ำมีกุน แดดมีกุน ไฟมีกุน ลุมมีกุนนะ จะลงสุดสุมาน หลวงเอ๋ย ของอยู่ปื้นตี๋นเฮานี่นะ เรียกว่าแคป หรือว่ารองเท้า ก็มีกุนอันใหญ่อันโลงเนอะ โปดตัวรองรับสรีระร่างเฮา ทุ่มไปตี้ฝ่าเท้า ลองกะ ลองบ่ได้ใส่แคปกะ โปดตัวเตียวเนี่ย โปดตัวไปลุกลังเนี่ย หย่องเยาะนะ แหย่งแยะนะ มันเจ็บอะ โก๋หนามปักตี๋น พวกกะอย่างนะ เอาละ เจ้าไหว้กุนโลงก่อนเนอะ สาธุ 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 ข้าขอยกมือ 10 นิ้วขึ้นตั้งหว่างคิ้ว ก่ายเกล้าเกศา ผู้ข้าจะขอนมัสการไหว้คุณพระปิตา 21 คุณพระมารดา 12 คุณพระแม่โพสพ 39 คุณพระพุทธเจ้า 56 คุณพระธรรมเจ้ามี 38 พระสังฆเจ้ามี 14 คุณอาจารย์มี 10 คุณกรรมฐาน 8 คุณไฟ 6 คุณลม 7 คุณแม่ธรณี 21 คุณแม่พระคงคา 12 คุณอักข ระ 33 คุณศีล 5 มี 11 คุณศีล 8 มี 12 คุณศีล 10 มี 21 คุณจตุปาริสุทธิศีลมี 27 คุณพระอรหันตาคือมรรค 4 ผล 4 นิพพาน 1 รวมเป็น 9 คุณอัสสาสะปัสสา สะนิสสาวาอัสสะ คุณพระวิหาร 84,000 หลัง คุณพระมหาเจติยาเจ้ามี 84,000 ดวง คุณของผู้ข้าตังหลาย ขออาราธนาพระคุณเจ้าตังหลายเหล่านี้ จุ่งมาเป๋นสร้อยประดับสำหรับกายอันประเสริฐ เมื่อผู้ข้า ตังหลายจักดับจิตเสี้ยงชีวิตในสังขาร ปีใดเดือนใดวันใดยามใดคืนใดดั่งอั้นก็ดี ผู้ข้าขออาราธนาพระคุณเจ้าตังหลาย จุ่งมาเปิดประตูพระนิพพานคือเวียงแก้วแก่ผู้ข้าตังหลายแด่เต๊อะ นิพพานะปัจจะโย โหนตุ โน นิจจัง นิพพานัง ปะระมัง สุขัง เอาแล้ว อันนี้ได้รับความเมตตานะ ความเมตตาจากใผอันนี้ โอ้ หลวงพ่อเปิ้นเอาหื้อมาเมินแล้วนะ วัดสบวากนี่ หลวงพ่อเปิ้น มอบหื้อนะ ขอบคุณเนอะ สำหรับหลวงพ่อวัดสบวาก ปุ้นแม่แจ่มปุ้นนะ เอ้า ต่อไปหยังแถมตุ๊ โอ้ แถมกำนี่ก็ อันนี้ก็ศรัทธาเฮาจะได้แผ่เมตตาเนอะ ศรัทธาเนอะ แผ่เมตตาด้วยกัน แผ่เมตตาตึงกำไทยตึงกำเมือง นะ แล้วก็อิตัง ยังกิญจิ วันตาน้อยวันตาหลวง ต่อไปเฮาจะแผ่เมตตาหื้อกับโตเก่าเฮากั๋นเนอะ ก่อนตี้จะแผ่เมตตาไปหื้อสัพพสัตว์ตังหลายนะ ว่าพร้อมกั๋นไปเลยหลวง อะหัง สุขิโต โหมิ ขอให้ข้าพเจ้า มีความสุข นิททุกโข โหมิ ปราศจากความทุกข์ อะเวโร โหมิ ปราศจากเวร อัพยาปัชโฌ โหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อะนีโฆ โหมิ ปราศจากความทุกข์ก าย ทุกข์ใจ สุขี อัตตานัง ปะริหะรามิ มีความสุขกาย สุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด เอาแล้ว อันนี้กล่อมๆ เนาะ ต่อไปก็แผ่เมตตาหื้อสัพพสัตว์น้อยใหญ่ตึงมดตึงเสงเนอะ มดดำมดแดงปิ้นตัวเนาะ สัพเพ สัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อะเวรา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อะนีฆา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขี อัตตานัง ปะริหะรันตุ จงมีความสุขกาย สุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด สาธุ จบไปแล้วโลงเอ้ย ต่อไปว่าปิ๋นไทยอะไร ทำไมอดเจ็บเอวหน่อยเนอะ แผ่เมตตาแบบไทย ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยรักเคยชังแต่ครั้งไหน ขอให้ได้ในกุศล ผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรเทพเทวัญ ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทอญ สรรพสัตว์ทุกถ้วนหน้าเทพารักษ์ จงประจักษ์ในกุศลผลนี้หนา ขอให้ ท่านประสบสุขทุกเวลา สมดังข้าอุทิศให้ด้วยใจเทอญ สาธุ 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 จบไปแถมอย่างแล้ว กำไทย ศรัทธาต่อไปเอากำเมืองเนอะ กำเมืองอย่างตัว เฮาก็บทสุดท้าย อิทัง ยังกิญจิ อันนี้ แล้วก็วันตาหลวงวันตาน้อย ปิ๋นลำดับต่อไป ว่าพร้อมกันไปเลย ตุ๊ลุงก็จะขี้ลืมเหมือนกันนะ คือขี้สะลืมนะ ว่าพร้อมกันนะ ปู่จารย์ก็ว่าดังให้หน่อย ปู่จารย์เอ้ย เอาดังๆ หน่อย อ้าว แผ่เมตตาแบบปื้นเมืองเนอะ อิทัง ทานะกัมมัง นิพพานะปัจจะโย โหนตุ โน นิจจัง อิทัง สีละกัมมัง นิพพานะปัจจะโย โหนตุ โน นิจจัง อิทัง ภาวะนากัมมัง นิพพา นะปัจจะโย โหนตุ โน นิจจัง ยังกิญจิ กุสะลัง กัตตัพพัง กัมมัง สัพเพหิ กะเตหิ กะตัง ปุญญัง โน อะนุโมทันตุ สุณันตุ โภนโต เย เทวา อัสมิง ฐาเน อะธิคะตา ทีฆายุกา สะทา โหนตุ สัพพะสัตตานัง สุขี อัตตานัง ปะริหะรันตุ มาตา ปิตา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ ญาติกา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ อะญาติกา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ ปิสา สัพเพ ยักขา สัพเพ เปตา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ นักขัตตา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ เทวา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพ อาจะริยุปัชฌายา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ สัพพะสัมปัตติโย สะมิชฌันตุ โว เอาแล้ว ต่อไปก็วันตาหลวงพร้อมกันไปเลยเนอะ วันทามิ พุทธัง สัพพัง เม โทสัง ขะมะถะ เม ภันเต วันทามิ ธัมมัง สัพพัง เม โทสัง ขะมะถะ เม ภันเต วันทามิ สังฆัง สัพพัง เม โทสัง ขะมะถะ เม ภันเต วันทามิ คะรุอุปัชฌาจะริเย สัพพัง เม โทสัง ขะมะถะ เม ภันเต วันทามิ กัมมัฏฐานัง สัพพัง เม โทสัง ขะมะถะ เม ภันเต วันทามิ อาราเม พัทธะสีมายัง สัพพัง เม โทสัง ขะมะถะ เม ภันเต วันทามิ เจติยัง สัพพัง สัพพัฏฐาเนสุ ปะติฏฐิตา สะรีระธาตุ มะหาโพธิง พุทธะรูปัง สะกะลัง สะทา นาคะโลเก เทวะโลเก พรหมะโลเก ชัมพูทีเป ลังกาทีเป สะรีระธาตุโย เกสาธาตุโย อะระหันตาธาตุโย เจติยัง คันธะกุฏิง จะตุราสีติสะหัสเส ธัมมักขันเธ สัพเพตัง ปาทะเจติยัง อะหัง วันทามิ สัพพะโส กราบ เอาโจะไปแถมอย่างหนึ่ง ต่อไปวันตาน้อยเนอะ วันตาน้อย ตุ๊ลุงทาพร้อมกันไปเลย Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. Sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu sādhu sādhu. เกิดเป็นคนอย่าเห็นแก่ตนและดี ถึงจะมีร่ำรวยสุขสันต์ จนหรือมีไม่เป็นที่สำคัญ แม้รักกันพึ่งพาอย่าไปตัดไมตรี เกิดมาพึ่งกัน ผ ิวพรรณใช่แบ่งศักดิ์ศรี วันนี้เราอยู่คิดดูให้ดี ถึงจะจนจะมีอย่าไปสร้างเวรกรรม คืนไปทำชั่วไปอาจต้องใช้กรรมเวร ต้องใช้กรรมเวร อย่างมงายโลภหลง อย่างม งายโลภหลง เพราะคงจะเกิดลำเค็ญ สร้างบุญพระท่านคงเห็น ร่มเย็นพ้นความ บุญนำให้ศีลธรรมมั่นใจ ไม่ต้องไปกังวล ถึงจะมีจะจน เกิดกุศลดลใจ กุศลดลใจ พฤษภกาสอน อีกคุณชรอันปลดปลง โท ทนเสน่งคง สำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวาย มาลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ในโลกา เกิ ดเป็นคนอย่าเห็นแก่ตนและดี ถึงจะมีร่ำรวยสุขสันต์ จนหรือมีไม่เป็นที่สำคัญ แม้รักกันพึ่งพา อย่าไปตัดไมตรี เกิดมาพึ่งกัน ผิว พรรณใช่แบ่งศักดิ์ศรี วันนี้เราอยู่คิดดูให้ดี ถึงจะจนจะมี อย่าไปสร้างเวรกรรม คืนไปทำชั่วไป อาจต้องใช้กรรมเวร ต้องใช้กรรมเวร อย่างมงายโลภหลง เพราะคงจะเกิดลำเค ็ญ สร้างบุญพระท่านคงเห็น ร่มเย็นพ้นความกังวล ถึงวิบัติขัดสน ผลบุญนำให้ศีลธรรมมั่นใจ ไม่ต้องไปกังวล ถึงจะมีจะจน เกิดกุศล ดลใจ เอาแล้วเนอ ศรัทธาญาติโยมตังหลายเนาะ ตุ๊ลุงก็ได้ทำกิจกรรมจบลงไป พักเบรก แล้วก็มาอู้กันต่อในชั่วโมงที่สอง ชั่วโมงที่สอง กันต่อไป วันนี้ปบปะกันวันเสาร์ก็มีกิจกรรมยกวัดมาบ้าน ทวนกรรมต่างๆ โตยเนาะ แล้วก็วันนี้วันเสาร์ ถ้ามื้อแลงบึดเนาะ 6 โมง 10 ถึง 2 ทุ่ม ก็จะมาเข้ารายการ ส่งกระแสเสียงไปตังหลายดอยนางแก้ว เวียงป่าเป้าปุ้นเนาะ แม่ขะจานโมเดิร์นเรดิโอ ก็จะได้เข้ารายการตอนมื้อแลงค่ำบึดตำกำศรัทธา วันนี้ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ขณะนี้ก็ตี 4 กับ 4 นาที 4:04 ตี 4 กับ 4 นาที ก็กำลังจะลุ่งสางของวันใหม่แล้วเด้อ สักบึดนี่ก็ตีนฟ้าจะยกแล้ว เดี๋ยวนี้แจ้งโวยเนาะ 5 โมงปลายเนี่ย แต่อันมันถึงตะวันถึงหามแล้วเนาะ ตีนฟ้ายกแล้ว ถ้ายามฮ้อนนี่ มันแจ้งเจ๊า แล้วก็นานค่ำ แต่ว่าเมื่อยามหนาวนี่ เอาแต่ค่ำโวย ยามหนาวนี่กลางวันจะหน้อย เรื่องกลางคืนจ้ะ ตอนนี้ไปนี่ศรัทธาญาติโยม ตุ๊ลุงก็จะได้เตศน์น้ำเตศน์ธรรม อานิสงส์การทำบุญวันเกิ ด วันนี้ก็ท่านเจ้าภาพ นายอานนท์ อภิวงศ์ ก็อยู่เมืองฝางเหมือนกันเนาะ นายอานนท์ อภิวงศ์ แล้วก็มีแถมหลายท่านเนี่ย อันนี้ปี้อ้ายใต้โหนเด้อ ห้อมอินเทอร์เน็ตกันเตะตวยตุ๊ลุงยองเอ้ยเนาะ ลุงบรรจง กันทวงศ์ เหมือนกันเนาะ อันนี้เปิ้นอยู่น้ำดิบเหนือเนอะ ว่าปะกันตี้วัดดงนิมิตร เปิ้นมาทำบุญตวยเนาะ แม่ศรีลา สุริยะ อันนี้บ้านตุงลุก สันป่าตอง ก็ปะกันว่านี่ตี้งานทำบุญ สรงน้ำพระธาตุ แล้วก็บวงสรวงพระบาทตี้วัดดงนิมิตร น้ำดิบน้อย แม่บัวลม หมื่นอภัย เกมน้ำหยาดไว้เน้อ แม่บัวลม หมื่นอภัย น้ำดิบน้อย แม่สมพร นันพนัท อันนี้ก็เป็นเจ้าภาพร่วมกัน แล้วก็เกมน้ำหยาดเนาะ เตศน์น้ำเตศน์ธรรมไว้ก่อน จะเดี๋ยวก็ค่อยมาปันปอนเน้อ อ้าว ฟังน้ำฟังธรรม อานิสงส์วันเกิดก่อนเน้อศรัทธา ตุ๊ลุงก็จะเตศน์ธรรมก็บ่ยาวสักเท่าใด เดี๋ยวมาประกาศข่าวสารงานบุญ แล้วก็ตักตังหลาย เปิดสายนมัสการเป็นลำดับต่อไป ฟังธรรมกันเน้อ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระ หะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โย จะ พุทธัญจะ ธัมมัญจะ สังฆัญจะ สะระณัง คะโต จัตตาริ อริยสัจจานิ ปัสสะติ สัพพะทุกขา สัพพะทุกขา ปะมุญจะติ ติ สาธะโว ดูราสัปปุริสะตังหลาย ตังหญิงจายหนุ่มเฒ่า อันมีศรัทธา เก๊าเป๋นประธาน ต่างมีใจ๋บานจมจื้น ปีติตื่นยินดี มาอัญชลีขาบไหว้ ย้อนว่าเป๋นวันขบไขว่แห่งวันเกิด เปื้อจักหื้อผาเสริฐเจยบาน จึงกระทำบุญตานหยาดน้ำฟังธรรมพร่ำตวยไป ย่อมจักเป๋นปัจจัยผ่องแผ้ ว เป๋นดั่งแก้วรัตนมณี ได้สวัสดีไปหน้า บ่ต่ำจ๊าเฮืองกา ขอมูลศรัทธาผู้เป๋นเจ้าภาพ อย่ายอมือขาบก้มกราบ ตังหนุ่มเฒ่าหญิงจาย อันอยู่ยายยาย มวลหมู่อดทาอยู่ฟังไป แป๋งใจ๋ใสตั้งต่อต๋ามบทข้อบาลีกำธรรมบัดนี้แด่เต๊อะ ศรัทธา อันว่าสัพพัญญูพระพุทธ เจ้า ตนเป๋นปิ่นเกล้าติโลกาจารย์ นำสัตว์สงสารมวลมาก หื้อป๊นจากเครื่องกา ได้เตศนากล่าวไว้ว่า สัตว์โลกไตรสงสาร มีประมาณหลายแหล่ นับบ่แป๊สังขยา มีหลายภาษาเจื้อเผ่า ตี้แต๊นั้นเฮาก็หากเหมือนกั๋น คือว่าในปัจจุบันมาเอา ก๋ำเนิด ได้มาเกิดเป๋นคน มีตั๋วต๋นสรีร่างก๋าย ย่อมมีเกิดแก่เจ็บต๋ายพลัดพราก บ่ป๊นจากเสียหน้าย บ่มีใผหลีกเว้นไป จากเส้นอนัตตา คือกายาแห่งเฮานี้ พระเกล้าจี้บอกว่าบ่ใจ้ของเฮา บ่ใจ้ของเขาสักกาก อันผู้อื่นหากมาปั๋นยื่นยอปั๋น หากว่าเหมือนกั๋น จู้ ผู้บ่เว้นกู้หญิงจาย ต้านตังหลายมวลหมู่ อันจุ่งพร่ำฮู้ต๋ามธรรม ดั่งพระองค์คำบอกเล่าว่า คนเฮานี้เล่า เมื่อเกิดมาหัวเตี้ย ก๋ายยามมีก็มาเป๋นเด็กน้อย พ่งอ่อนอ่อยเยาว์วั ย เมินนานไปขึ้นใหญ่ ย่างเตียวได้ไปมา เต้าแต่ต่อเต้า มีก๋ายาเป๋นหนุ่มเป๋นสาว พ่องก็เป๋นคนขาว พ่องก็มาดำแดง ต๋ามมาเผ่า ว่าพันแป๋ง ตกแต่งกำเนิดแห่งไผมัน เมื่ออายุพันยามหนุ่ม มีเนื้อหนังจุ่มดีงามนะ กันว่ากาลตามล่วงไปนะ อายุ 45 เลยไป เนื้อหนังใสล้ำล้น ก็มาเหี่ยวยานหย่อน บ่เหมือนแต่ก่อนปายหลัง ย้อนว่าเป็นอนิจจังมันบ่เที่ยง รู้คว่ำเหงี่ยงไปมา เนื้อหนังมังสาก็มาย่นย่อ บ่เป็นดีผ่อกอยแยง เคยแข็งแรงแต่ก่อน บัดนี้ดูมาอิดอ่อนหิวหอด กันว่าอายุรอด 60-70 ปี โรคามีหลายแหล่ ปานดำแดงแผ่เต็มตัว ผมยังหัวก็มาหงอก เขี้ยวฟันออกหลุดถอน ทุกข์แซมซ้อนมากล้นมากล้ำ กินข้าวอาหาร อันเป็นของคาวหวาน ก็มา หยุดหย่อน บ่เหมือนแต่ก่อนก็ดูว่าลำ บัดนี้แม่นจักกินยำลาบส้าแกงอ่อม หรือว่าเป็นของจ่อมและของดอง สัพพะของผักไม้ จำเป็นต้องได้ไซ้เลือก ของเป็นเปลือก บะเขือผ่อยตัง บะห่อยและกิมปู ตังแคบหมูแคบมัน ของขบฉัน บ่มีอะไรกิน กินบ่ได้หลายอัน ย้อนเขี้ยวฟันมันมาหลุดหล่อน กินอันใดก็มาหยุดหย่อนพอประมาณ กินอาหารเคี้ยวยาก กันว่า ตำเตาและตำบะเขือเผา ก็พอบรรเทากินง่าย อาการกินพอใคร่กินตึงวัน ทุกข์หลายอัน มันบ่ผ่อน ทุกข์ซ้ำซ้อนปามาปาน กันว่ากินอาหารนะ ก็บ่นะเลือกไซ้ ไฟท้องไหม้จางบ่ตัน ตังท้องมันท้องไส้มันบ่ฮู้จักสู้ ทุกข์มาสู่ ลำมอก จ้างไหลออกตึงตังลุ่มตังบน ตาทุกข์เหงาแลทุกข์เววน ยามเมื่อแก่เฒ่าชรา ตัสมา เหตุนั้นเล่า คนหนุ่มเฒ่าหญิงชาย อันนั่งยายมวลหมู่ พร้อมหน้าสู่อยู่ฟังธรรม นะ ปากันนะจำจดจื่อไว้ กุศลก่อนนะแต่ก่อน จำจื่อไว้เอาเป็นไม้ไต้สอนตน ว่าเราเกิดมาเป็นคนหนึ่งชาติ อย่าได้ประมาทลาสา หมั่นพิ จารณาค่ำเจ้า ว่าตัวแห่งเรานี้เล่าเกิดมาเป็นคน ย้อนบุญกุศลแต่ก่อน อันสร้างไว้บ่อนปางหลัง มาปะปังคืนขอบ บุญสนองตอบเล่าลา เมื่อมี ลักขณะและล้วนถ้วน ตีนมือก็บ่ด้วนขางอ หูตาคอดีพร้อมไขว่ นับเป็นบุญใหญ่หลวงหลาย ดังพระมุนีนายตนโยดโยด ได้อภัยโผดเทศนา เป็นบทบาทคาถาว่า กิจโฉ ปฏิลาโภ ดังนี้ ไขกล่าวจี้เป็นไทยว่า ปุคคละผู้ใดได้เกิด เอากำเนิดเป็นคนนะ มีลักษณะตนล้วนถ้วนมา ว่าเป็นบุญมากล้นอันประเสริฐ เป็นบุญอันล้ำเลิศนักหนาและนา ในกาละวันนี้นะ เป็นวันดีอันประเสริฐ เป็นวันครบรอบวันเกิดเวียนมาเติงนะ ได้ลำเปิง ได้ลำเปิงเติงสังขาร ได้กระทำการทานบุญหยาดน้ำ ฟังธรรมพร่ำตวยตาม หากเป็นประเพณีงามบ่เศร้า อันนักปราชญ์เจ้าหากสักเสริญ ว่าเป็นตางจำเริญไปหน้า คือ ว่ายามอยู่โลกหล้าเมืองคน จักปาเอาตนหื้อได้ป๊นจากตางตุ๊กข์ยากจุประก๋าน ได้สุขเจยบานค่ำเจ๊า บ่โศกเศร้าเคืองขี กั๋นแต่นิกกล้าภาคดับจิตจากเมืองคน ย่อมเอาตนไปเกิดเหนือตี้จั๊นฟ้าเลิศเมืองสวรรค์ ได้สุขคืนวันบ่ขาด ในอาวาสวิมานคำนา มีสัมปัตตินำหลายหลาก ตาเป็นทิพย์หากจุอันอันแลนา บ่เต้าแต่นั้น กั๋นว่าบุญนา ตนเสี้ยงขาด ได้ก้อยกาดจากเมืองสวรรค์ ได้เอาตนผันมาเกิด เอาก๋ำเนิดเป็นอยู่เมืองคน ย่อมมีตั๋ว ตนบ่เศร้า ได้เป็นเจ้าเศรษฐี เข้าของมีบ่ไร้ ดูตั้งใจ๋เตตาน มีปริวารแวดสอง มีปี้น้องวงศา ญาติก๋าเลิศแล้ว มีมิตรแก้วสหายคำนาเตียน ย่อมนานนำหื้อได้ยศศักดิ์ใหญ่ เป็นเจ้าคนนายคน นะ ทั่วสากลโลกใต้ ไผเปียบบ่ได้ เป็นตาลาแลนา สัพพะสัตตา สัพพะปะ สัพพะปัตตา สัพพะตา สัพพะโค สัพพะภัย สัพพะทุกขา สัพพะโรคา วินาสสันตุ เต อัจจะ ในวันนี้ก็หากว่าเป็นวันดี ติถีอันวิเศษ ว่าเป็นวันเกิดแห่งท่านตังหลาย ก็อย่าได้ประมาทลาสา ได้เกิดมาปังเป่า ตั้งใจ๋เล่าบำเพ็งกุศล เปื้อยกเอาตนไปสู่ตี้อยู่เจยบาน ได้สุขสำราญบ่ขาด ต่อเต้าจาติปัจจุบัน หื้อมีอายุผันเตี้ยงเต้า 120 ขวบเข้าวัสสา พยาธิโรคา นั้นนา ก็อย่ามาใก้ เจ็บป่วยไข้ก็อย่ามาปาน เคราะห์ตัวหาญอุบาทว์ จงก้อยกาดหนีหาย จนมารพรายถ่อยร้าย อย่าได้มาใก้เบียนขวี จุมอัคคีและลมร้าย จงโคตรคายหนีไกล แม่นจักไปเหนือใต้ตะตกออกไขว้กู้ติสา ตังสัพพะภัยยาน้อยใหญ่น้อย จงกล้ากาดก้อยหนีหาย โชคลาภหลายหลั่งเข้า บุญมั่งมูลมั่งเต้าเป็นดี ยศนาศักดิ์ศรี มีเรืองลาภ ชัยยะผาบจุมปูหมู่ศัตรู ไหลเข้ามาขาบไหว้ ขอเป็นข้าใจ๋อาสา แม่นจักหิหื้อปันมา แม่นจักหาหื้อปันได้ แม่นจักมักใฝ่อันใด ขอสมใจ๋กู้เจื้อ ดังใฝ่เอื้อจุประก๋านแด่เต๊อะ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาโภ ชโย นิจจัง สะทา โสตถิ ภะวันตุ เต นิฏฐิตัง กิยาสังวัณณนาวิเศษ จาห้องเหตุธรรมอานิสงส์ทำบุญวันเกิด ก็บังคมสมเร็จเสด็จแล้วเต้านี้ก่อนแล สาธุ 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 เอ้า ทำบุญวันเกิด วันนี้วันเกิดใผก็ต๋าม ก็ขออยู่ดีมีสุขเนอะ สมมุติว่าเป๋นวันเกิดเฮาอี้ก็แล้วกั๋นเนาะ ได้เตศน้ำเตศธรรม อานิสงส์ก๋านทำบุญวันเกิดไปโตยนะ เจ้าภาพวันนี้ก็มีนายอานนท์ อภิวงศ์นะ นายอานนท์ อภิวงศ์นี่เปิ้นอยู่เมืองฝางปู้นเนาะ เป๋นเจ้าภาพไปเป๋นตี้เรียบร้อย ก็ขอหื้อมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเน้อ อยู่ดีมีสุข โชคดีตลอดปีและตลอดไป นะ แล้วก็เจ้าภาพร่วมโตยกั๋นแถมก็มีแม่บัวลม หมื่นอภัย บ้านน้ำดิบน้อย ตะวานี่ก็ไปงานบุญสรงน้ำพระธาตุ แล้วก็บวงสรวงป้อบ้าน ตี้วัดดุงนิมิตร โอ้ คนหลายเน้อ คนนักคนหลาย เปิ้นแข่งก๋องโหลงโตย ก็ร่วมทำบุญแถมหนึ่งซองเน้อ ขอบคุณแม่บัวลม หมื่นอภัย แล้วก็แม่ศรีลา สุริยะ อันนี้อยู่ตุงลุก สันป่าตองปู้นเนี่ยนะ ก็ปะกั๋นตี้งานบุญ ก็อนุโมทนา แล้วก็ปี้อ้ายใต้โหนเน้อ ฮอมอินเทอร์เน็ตตุ๊ลุง ลุงบรรจง กันทวงศ์ น้ำดิบเหนือเน้อ หนึ่งซอง ยินดีเน้อ ว่าปะกั๋น แล้วก็มีแม่สมพร นันพนัท โตยเน้อ บริจาคก้าน้ำก้าไฟ 100 ก้ากั๋นเตศ 50 ก็ยินดีหลายๆ เนาะ เอาละ แล้วก็ตุ๊ลุงก็จะปันปอนก่อนเน้อ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เอาแล้ว ฟังน้ำฟังธรรมจบลงไปเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ขออนุโมทนาเน้อ ต๋อนนี้ไปตุ๊ลุงก็จะได้ประกาศข่าวสารงานบุญก่อนเนาะ ลุงเนาะ ประกาศข่าวสารงานบุญก่อน หื้อกับศรัทธาตี้เปิ้นฝาก เอาอันของคุณแม่จงดีก่อนเนาะ แม่จงดี เชื้อกันทา ผู้นำบุญชมรมธรรมะรักษาฝางแม่อายไชยปราการเน้อ ในระหว่างวันตี้ 7 ตี้ 8 มิถุนายนนี่เน้อ เดือนหน้านี่นะ 68 นี่นะ เปิ้นก็จะไปถวายเตนพรรษาเก้าวัดดังต่อไปนี้เน้อ ก็คือรถก็จะออกเดินทางไปปู้น ตรงมาวัดแรกก็ตี้วัดปากทางเจริญ เปิ้นจะมาตานเป๋นวัดแรกเนี่ยนะ วัดปากทางเจริญ แล้วก็มา ทำบุญตี้วัดปากทางเจริญ พระครูอภิวัฒนวิกรมเนาะ จากหั้นก็จะเดินทางไปสถาบันธรรมาภิวัฒน์สบเติ๋นเน้อ ต้านพระอาจารย์สาธิต ธีรปัญโญ จากหั้นไปก็จะไปปู้น เดินทางไปตี้เมืองแป้ เนาะ วัดถ้ำจักรพรรดิ จังหวัดแพร่นะ และไปนอนหั้นคืนหนึ่งเน้อ นอนหั้นคืนหนึ่ง หลังจากหั้นก็ทำธุระ ทำภารกิจเสร็จแล้วก็จะเดินทางไปจังหวัดพะเยาเนี่ย ตี้วัดป่าพุทธชินวงศาราม ม่อนพญานาคเน้อ ตำบลห้วยแก้ว อำเภอภูกามยาว จังหวัดพะเยา ต่อจากหั้นก็เดินมาตี้วัดพระธาตุหลวงดงดอนเต้า ตำบลแม่เย็น อำเภอพาน จังหวัดเชียงรายนะ ต่อจากหั้นก็จะเดินทางมาตี้วัด ดอยเทพนิมิตนะ วัดดอยเทพนิมิต อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงรายนะ แล้วก็จะเดินทางกลับเน้อ ไปนอนหนึ่งคืนนะ วันตี้ 7 ตี้ 8 เน้อ อันนี้ก็แม่จงดีฝากประกาศมาเน้อ ก็ประกาศไปต๋ามนั้นเนาะ อ้าว แล้วก็งานต่อไปแถมนี่ ศรัทธาญาติโยม ประกาศข่าวสารงานบุญต่อไปแถมก็ขออนุโมทนาเนาะ ศรัทธาญาติโยม อันนี้ก็งานบุญ ก็คือจังหวัดละปูนนี่ ศรัทธาญาติโยม อันมีเมตตาบารมีธรรมหลวงป้อต้านพระ ท่านเจ้าคณะจังหวัดละปูน พระเดชพระคุณพระเทพรัตนนายก พร้อมกับคณะสงฆ์ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจทั้งหลายเนาะ ตึงจังหวัดละปูนนี่ เปิ้นก็จะมีการเตรียมธรรมยาตรา ขบวนเดินธรรมยา ตราเทศน์สันถี ยกย่องเชิดชูเกียรติ วิถีครูบาเจ้าศรีวิชัย โฮมแฮงโฮมบุญส่งครูบาศรีวิชัยนี่นะ สู่บุคคลสำคัญของโลกเนี่ย จากวัดพระพุทธบาทห้วยต้ม อำเภอลี้นะ จนมาถึงวัดพระธาตุหริปุญไจย เวงละปูนนี่นะ วรมหาวิหาร จังหวัดละปูน ในระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 11 เนอะ มิถุนานี่นะ รวมระยะตางร้อยกว่าร้อยกิโลอะดู โอ้ บ่ใจ่ของใกล้เนอะ เนี่ย เปิ้นจะหามกันมาปิ้นตำบล ปิ้นทอดปิ้นทอดนะโยมเนอะ แต่เหมือนกับปีแล้วนะ เปิ้น 2-3 ปีมาแล้วนะ เปิ้นธรรมยาตราเดินสันถี ตวยครูบา ก็เปิ้นพักที่ไหน ย่างที่ไหน เปิ้นก็จะมีการสวดมนต์ ไปเชิดชูบูชา ไปไหว้ ไปสาสมณรูปเหมือน จะมาถึงวัดดงนิมิตน้ำดิบน้อยนี่นะ ในวันที่ 8 นี่กะเนาะ 10 โมงเนี่ย เปิ้นจะมาถึงหั้นนะ เตงปายแล้วเปิ้นก็จะเดินทางต่อไป นี่ก็จังหวัดละปูนเนอะ ต่อไป งานต่อไปก็ขอเจิญโลมทำบุญนะ ในการที่ว่าเปิ้นจะมี วางศิลาฤกษ์เนอะ วันที่ 15 เนอะ เจิญโลมพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างเจดีย์ ที่วัดดับภัยเนอะ ตำบลศรีภูมิ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ในวันที่ 15 มิถุนาเนอะ เวลาก็บ่าย 2 โมงครึ่งนะ บ่าย 2 โมงครึ่ง อันนี้ก็ทาง เจ้าภาพอุปถัมภ์ คณะศิษยานุศิษย์ พระเดชพระคุณพระพรหมมงคลนะ หลวงปู่ทอง สิริมังคโล แล้วก็มีคุณแม่จันทร์ฟอง กิ่วแก้ว พร้อมลูกหลาน บริษัทเพชรอินทรีทรานสปอร์ต บริษัทเขมรัฐทรานสปอร์ตเนอะ แล้วก็คณะสงฆ์โดยนะ เปิ้นจะไปกันหลาย ที่วัดดับภัย วันที่ 15 เนอะ วันที่ 15 และแถมงานหนึ่งก็เจิญโลมพิธีหล่อเตียนพรรษาประจำปี 68 เนอะ ของคือเครือข่ายคลื่นสีขาว จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงราย จังหวัดละปูน จังหวัดลำปาง จังหวัดแพร่ จังหวัดน่าน จังหวัดพะเยา ดู ณ ที่วัดแม่ฮ้องไคร้ ตำบลแม่โป่ง อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ในวันเสาร์ที่ 21 มิถุนายนเนอะ วันเสาร์ที่ 21 มิถุนายน ก็ในงานนี้ก็มีพิธีหล่อเตียนพรรษานี่ ศรัทธาญาติโยม เปิ้นจะหล่อเตียนเก้าเล่มด้วยนะ เปิ้นจะมีการ หล่อเตียนเก้าเหลี่ยม แล้วก็เปิ้นจะมีถวายเตียนจำนวน 15 วัดด้วยนะ 15 เหลี่ยมด้วยนะ แล้วก็ขอเรียนเชิญศรัทธาปิ้นเจ้าภาพ ก็ยอดปัจจัยที่เฮาจะถวายแต่ละวัด ก็วัดละ 1,500 บาท เพื่อจะปิ้นเจ้าภาพเนอะ ปิ้นเจ้าภาพก็สั่งจองหรือว่า โทรมาจองได้เนอะ จะหับปิ้นสังนี่นะ สังหนึ่งก็ 1,500 บาท จะแจ้งหื้อตังคณะครูบาอาจารย์จัดรายการก็ได้เนาะ แต่เปิ้นมีบัญชีเลขโอนไปนะ แล้วก็จะถวาย จะว่าเฮาจะปิ้นเตียนเนี่ยเนาะ เตียนตุ่นหนึ่งก็ ตั้งงบไว้ 500 บาท แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์ด้วยเนอะ โซลาร์เซลล์นี่ส่องเมื่อคืนนะ ไฟฟ้าดับกำสังกำมาดึงแจ้งอยู่หั่นน่ะ ก็ 500 เหมือนกันเนอะ ศรัทธา จะเอาโซลาร์เซลล์ชุดหนึ่ง 500 ก็ได้ จะเอาเตียนตุ่นหนึ่งก็ 500 ก็ได้ จะปิ้นเจ้าภาพสังชุดหนึ่งสอง 1,500 บาทก็ได้ หรือว่าจะโลมถึงหมดนะก็ได้เนอะ ถึงครอบครัวนะ อันนี้ก็แจ้งหื้อศรัทธาญาติโยมได้ฟัง แล้วก็ถวายภัตตาหารเพลเน้อ พระสงฆ์จำนวน 30 โต๊ะ อันนี้ปิ้นโต๊ะจีนนะ แต่มีแกงเห็ดถอบด้วยนะ ก็โต๊ะละ 1,000 บาทเด้อ แจ้งความประสงค์จำนงหมายได้เด้อ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ถ้าจะแจ้งความประสงค์จำนงหมาย เบอร์ตุ๊ลุงแดง ท่านพระครูชลธารพิทักษ์ ก็ 081 796 4508 แม่นก็ 4608 เนี่ย โอ้ มันตัวน้อยไปหน่อย โปรดฟังอีกครั้ง 081 796 4608 อันนี้เบอร์โทรของตุ๊ลุงแดงเนอะ หรือว่าท่านจะออนไลน์เนาะ ทำบุญแบบออนไลน์ได้นะ ไปตามหมายเลขอันธนาคารกรุงเทพ สาขาดอยสะเก็ดเนอะ แล้วก็เลขที่บัญชีของเปิ้นน่ะ เลขบัญชีของเปิ้น 486029 เดี๋ยวๆ เปลี่ยนแว่นตา เดี๋ยวๆ เอาเปิ้นมา รู้ไอ้หมดอะ นี่ว่าหน่อย เลขบัญชีนะ 4 860285594 4860285594 เนอะ แจ้งตามประสงค์ได้นะ หรือว่าจะแจ้งมาตังพระสงฆ์ที่เปิ้นจัดรายการก็ได้เนอะ วัดใดวัดหนึ่งก็ได้เนอะ ศรัทธา เปิ้นก็จะเอาไปฮอมกันปุ้นเนาะ เอาไปฮอมกันปุ้นเนาะ อันนี้ก็ผ่านไป ต่อไปก็ประกาศข่าวสารงานบุญโดยทั่วไปนะ แต่ละวัดครูบาอาจารย์ ในวันที่ ศรัทธาญาติโยม 20 21 มิถุนายนนี้ก็เปิ้นจะมีงานสรงน้ำพระธาตุ แล้วก็รูปเหมือนของครูบาเจ้าอุ่นเมือง คุเนสโก วัดมงคลวราราม ล่องเคือกวาวเด้อ ในวันที่ 20 แล้วก็ 21 มิถุนายนนะ ที่วัดล่องเคือกวาว เปิ้นก็จะมีแข่งกลองโหลงด้วยเนอะ ว่านี่ที่สนามกลองเปิ้นก็ประกาศเนอะ ว่านะ แล้วก็จะมีซอ มีซอหื้อฟังวันค่ำ แล้วก็จะมีตางาน เมื่อคืนก็จะมีดนตรีก็ย้อนยุคไอ้นะ ก็ไปฟังกันเนอะ ที่วัดล่องเคือกวาว โอ้ คนหลายเนอะ คนนักคนหลาย แล้วก็วันที่ 24 25 มิถุนา 68 นี่ก็วัดตุ่นผึ่ง ตำบลหนองหล่อง เปิ้นก็จะมีงานสรงน้ำอดีตครูบาอาจารย์เนอะ ศรัทธาญาติโยม เปิ้นสรงน้ำพระธาตุ แล้วก็จะมีการสรงน้ำ อันนี้เป็นวัดเดียวกันเนอะ เปิ้นมีใบมาเหมือนกันนะ ก็คือว่าวัดตุ่นผึ่งเนอะ ศรัทธาญาติโยม ในระหว่างวันที่ 24 25 มิถุนา 24 นี่เวลาบ่าย 2 นี่เปิ้นจะมีทักษิณานุปทานเนอะ พระสงฆ์จำนวนหลาย หลายรูปอยู่นะ เปิ้นจะทักษิณา แล้วก็ตอนวันที่ 25 ก็มีการทำพิธีทางศาสนากันเนาะ มีเจริญพระพุทธมนต์ ในวันที่ 24 25 มิถุนายนเนอะ ที่วัดตุ่นผึ่ง วันเดือนดับพอดีเนาะ ตำบลหนองหล่อง ในเมตตาธรรมอาจารย์พระมหาธีรพันธ์ ธีรกิตติ เจ้าคณะตำบล แล้วก็เจ้าวัดวัดตุ่นผึ่ง แล้วก็วัดป่าลานด้วยเนาะ วัดป่าลานในเมตตาธรรมท่านพระสมุห์จำลอง อาภัสสโรนะ ที่ป่าลานที่ลุงใจใส่สารนี่นะ ป้อโหลงประพันธ์ แก้วเก๋ เขาเนี่ย ก็วันเดียวกันนะเนาะ วันเดือนเก้าดับเหมือนกันนะ แล้วก็ วัดป่าซางงามด้วยเนาะ ป่าซางงามด้วย วัดหนองเงือกด้วยเนอะ วัดหนองเงือกก็จะมีขึ้นในวันที่ 24 25 24 เปิ้นก็มีทักษิณา 25 ก็เป็นวันทำบุญด้วยนะ มี 2 วันน่ะ ไปกินไปตานกันเนอะ แล้วก็วันที่ 19 แล้วก็ถึงวันที่ 21 มิถุนา ก็งานปอยโหลงเนอะ งานฉลองปอยโหลงวัดหลายแก้ว วัดหลายแก้วนี่ตำบลสะหลีเต๋กันเนาะ ว่านี่ปะตุ๊ปี้ชนเขา ตุ๊ปี้อินเขาเนี่ย เปิ้นมาทำบุญกันที่วัดนะ ดงนิมิตนะ เปิ้นมีปอยโหลงอ่ะ โถ โอ้ ก็ดีไก๋เนาะ แล้วก็วันที่ 19 ถึง 21 เนอะ ที่วัดหลายแก้ว เหล่าแก้ว อำเภอบ้านโฮ่ง วัดของป้อสะอิ่งเขานะนะ วันที่ 7 ที่ 8 มิถุนา ก็งานประเพณีสรงน้ำรูปหล่อรอยองค์ของครูบาดวงแก้ว ญาณวิชโย อดีตเจ้าวัดวัดปากล่องเนอะ ณ ที่วัดปากล่อง ตำบลน้ำดิบ อำเภอป่าซาง ก็มีซอหื้อฟังตลอดวัน เมื่อคืนก็มีมวยด้วยเนอะ มีมวยด้วย แล้วก็มีย้อนยุคด้วยเนอะ ย้อนยุคก็ต่อมิวสิก ประกวดฮ้องเพลงระดับตำบลด้วยเนอะ ที่วัดปากล่อง ในวันที่ 7 ที่ 8 มิถุนาเนาะ ในเมตตาธรรมท่านพระครูธีรกิจจาธิคุณ ท่านรองทรงศักดิ์ ปัญญาวชิโร ทีมงานของ PS Sound แล้วก็ตังปะหลวงรังสรรค์ แก้วบุญเรือง ท่านผู้ช่วยวิชัยเขาก็ดี ตลอดถึงท่านธนสิน ทุพพงศ์ อันนี้ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำดิบ แล้วก็ปอหนานอินคำ ชมภูพลอย อันนี้ปออาจารย์มรรคนายกเนาะ พลังเงียบ บุญทิมมิวสิกตัวเนี่ย 7-8 เหมือนกันที่วัดป่าบุกเนอะ วันเดียวกัน ต้องเดียวกัน แต่ป่าบุกเปิ้นมีแข่งกลองโลงเนอะ สรงน้ำพระธาตุ ครูบาศรีอริยวังโส ครูบาทองเขานะ ตุปีพบเขา ตุปีเล็กเขาเนี่ย เปิ้นจัดกันกู้ปี งานเปิ้นก็ใหญ่เนอะ ศรัทธาตำบลแม่แรงเนอะ วัดป่าบุกนี่นะ โอ้ กลองเปิ้นดังเนอะ เปิ้นมีแข่งกลองด้วยเนอะ วัดป่าบุกนะ เอา งานต่อไปนะ งานต่อไป อันนี้ปิ้นใบนิมนต์มา ว่าปะเปิ้น เปิ้นเอามาหื้อ วัดอรุณวิทยาวาส ห้วยปันจ้อย ตำบลหนองโยงเนอะ เปิ้นก็จะมีงานประเพณีสรงน้ำพระธาตุ สรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุ วัดอรุณวิทยาวาส ห้วยปันจ้อย ตำบลหนองโยง นะ ในเมตตาธรรมหลวงพ่อเนอะ พระครูมงคลวิทยาคม แน่ จื้อเปิ้นไม่นี่ดู ตุลุงธรรมอ่ะ โธ่ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงก็นะ บ่ใจ้ธรรมดานะนี่ เปิ้นนั้นเปิ้นโทรมาหาตุลุงน่ะ เหมือนเดิมเด้อ เนี่ย ก็จะไปอยู่ จะไปซื้อ จะไปซื้อหยัง จะไปซื้ออันเห็ดถอบลิตรร้อยอัน มีอีเก้ว่ามีหนังอันนี้สัปปะเนอะ ตุลุงธรรมเขาเปิ้นจัดนะ ตุปีม่อน ว่าก็ไปปันปอนเนอะ ตุปีม่อน โห วัดเปิ้นมีแข่งกลองโลงด้วยนะฮะ วันที่ 10 เนอะ วันเดือนเก้าปิงพอดีนะ เดือนเก้าปิง วันที่ 9 ที่ 10 เนอะ มีอีเก้ด้วยนะ อันนี้ปิ้นวัดหนองเงิกเนอะ โอ้ ท่านเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระอธิการวีรยุทธนะ ยุทธวีโร เจ้าอาวาสวัดหนองเงิกว่า ตุปีเอกเอาใบนิมนต์มาหื้อนะ ก็จะมีงานในวันที่ 24 25 เหมือนกันเด้อ 24 นี่เปิ้นก็จะมีการทักษิณาเนอะ บ่าย 2 โมงนะ ก็ที่วัดหนองเงิก โธ่ หนองเงิกนี่คนเปิ้นหลาย ศรัทธาญาติโยม คนเปิ้นนักเปิ้นหลาย ปิ้น 700-800 หลังคาเฮือนปุ้นนะ โธ่ กว้างขวาง ก็ที่วัดหนองเงิกเนอะ ศรัทธาญาติโยม อันนี้ประเพณีสรงน้ำพระธาตุ นี่วัดตุ่นผึ่ง เปิ้นเอามาหื้อวันนั้นเนาะ ตุ่นผึ่งก็ 24 25 เหมือนกันเนอะ ศรัทธา เปิ้นก็มีทักษิณาถึงสองเตีย แล้วก็งานวันที่ 11 มิถุนาเนอะ วันคล้ายวันเกิดของครูบาเจ้าศรีวิชัย 146 ปีเองก็ฮะ 146 ปีชาตกาลเนอะ เปิ้นก็อย่างที่ประกาศไปเนาะ เปิ้นจะทันสันทีเตียวหามครูบามาปิ้นโชงปิ้นโชงนะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 11 เนอะ แล้วก็วันที่ 11 นี่เปิ้นก็จะมีงานที่วัดบ้านปางเนอะ ท่านครูบาเจ้าวินัย อภินันโทนะ ครูบาวินัย อภินันโท แล้วก็วันที่ 15 ดับภัย เรียบร้อยไปละ 19 ก็ วันที่ 19 มิถุนาเด้อ คณะสงฆ์อำเภอฝาง แม่อาย ไชยปราการ พร้อมด้วยคณะศรัทธา กู้วัดกู้วาเด้อ เปิ้นจะมีการวางศิลาฤกษ์เนอะ ที่พุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่ เอาวันค่ำมาในวันนั้นนะ โปดต้นโนเด้อ สามอำเภอ เปิ้นจะมากันกู้วัด วัดไหนลำโลดลำโลดอะดู ในเมตตาธรรมหลวงป้อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์ เปิ้นก็ประกาศตึงวันตึงวันนะ เปิ้นจะมีการวางศิลาฤกษ์แล้วก็แป๋งแต้นไว้ละ ปางปรินิพพานเด้อ 19 มิถุนาเด้อ งานบุญใหญ่กำแล้วแล้วนะ สามอำเภอแล้วก็รอบนอกเฮาแหมนะ ไปร่วมทำบุญกับเปิ้นเด้อ วางศิลาฤกษ์สถานประดิษฐานพระพุทธเจ้าปางปรินิพพานเนาะ วันที่ 9 อ๋อ วัดหลวงศรีเตเนอะ ศรัทธา อัน 9-10 ก่อนนะ วันที่ 9 ที่ 10 ที่วัดอรุณวิทยาวาส ห้วยปันจ้อย แล้วก็วัดพระธาตุเจ้าสลีจอมทองด้วยเนอะ ว่าเปิ้นก็ประกาศเหมือนกันนะ แข่งกลองโลงด้วย เปิ้นก็จะแปดกันหน่อย ตึงวัดอรุณวิทยาวาสนะ ในวัด ห้วยปันจ้อยก็มีแข่งกลองหลวง ว่าวัดพระธาตุเจ้าสลีจอมทองก็มีแข่งกลองหลวง ว่าโฆษกสนามนะ เปิ้นประกาศนะ โฆษกนั่นก็เน็ตนะแกเนอะ โตเปิ้นพากย์กลองอ่ะ เข้าท่าดี แล้วก็วัดหนองเหงด้วยเด้อ วัดหนองเหง ตำบลสันติสุข ในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูวรธรรมนาถ เจ้าคณะตำบล สันติสุขนะ เปิ้นจะมีงานวันนั้นด้วยเนอะ วันที่ 9 ที่ 10 นะ เดือนเก้าปิงพอดีเนอะ วัดหนองเหงนะ เปิ้นจะตั้งโต๊ะตั้งม้านั่งเก้าอี้ตวยนะ แล้วก็ต่อไป 17 18 มิถุนา 17 18 มิถุนานี่ก็งานบุญประเพณี นี่สรงน้ำพระธาตุวัดหลวงศรีเตี้ย โอ้โต วัดหลวงศรีเตี้ย วัดครูบาสุรินโทนะ แล้วก็คณะนี้ก็เป็นศิษย์ก้นกุฏิ ศิษย์กตัญญูในเมตตาธรรมหลวงป้อพระครูกัลยาณธรรมนิวิฐ เจ้าคณะตำบลศรีเตี้ย วัดหลวงศรีเตี้ยนะ หรือว่าครูบาเจ้าเสาคำนะ พร้อมกับคณะสงฆ์นะ อันมีตุ๊ปี้สังวรเขา ตุ๊ปี้สังวรเขาก็ดี พระเณร แล้วก็เปิ้นก็จะมีงานบุญเน้อ สรงน้ำพระธาตุ ตุ๊ปี้สิอ่านนะ โลด อย่าว่าแต่จะลืม ตุ๊ปี้สิอ่านเน้อ เปิ้นจะมีงานในวันที่ 17 18 เนอะ มิถุนานะ ที่วัดหลวงศรีเตี้ย แล้วก็แต๊ดกันหลายตี้ วัดพระนอนม่อนจ๊างตวยนี่นะ ตำบลมะกอก ในเมตตาธรรมท่านพระมหาอมร อมโร เจ้าอาวาสเนอะ ติดตามบ่าด้วยวัดน้ำบ่อหลวงวนารามเนี่ย สันป่าตองนี่เปิ้นมา มันเหมือนกันหมดอะ คือว่าเปิ้นวันเดียวกันอะนะ ศรัทธา ก่อนมีพระห้วยเดื่อปุ้นนะ ห้วยเดื่อปุ้นนะ วัดหยังก็นี่ ม่อนจอมธรรมนี่ก็ได้ ม่อนหอธรรม ม่อนจอมธรรมเนี่ยนะ แล้วก็แถมงานหนึ่งก็วันเดียวกัน แต่เปิ้นมีหลายวันเนอะ 5 วัน 5 คืนก็นะ 14 ถึง 18 14 ถึง 18 มิถุนาเนอะ 68 นะ งานสรงน้ำพระธาตุประจำปีของวัดพระธาตุดอยหล่อเนอะ วัดพระธาตุดอยหล่อนี่เปิ้นมี 5 วันนะ คือมีพระรถบัมพุ้นนะ มีซอนะ มีซอหื้อฟังตลอดวัน มีแข่งกลองหลวงล้านนา มีย้อนยุค ย้อนยุคต่อมิวสิก แล้วก็มีดนตรี นะ ดนตรีคอนเสิร์ตจากเอ็ดดี้ ตลาดแตก นี่ อันนี้นะ หลายอย่างเนอะ ในเมตตาธรรมพระอธิการจิต อนาลโย ตุ๊ปี้มาเขานี่ เปิ้นสองหมู่บ้านกันดูนะ เปิ้นจัดได้นะ 14 ถึง 18 เนอะ งานบุญประเพณีสรงน้ำพระธาตุวัดพระธาตุดอยหล่อ แล้วก็ โต อันนี้ก็ 18 19 เนอะ ลดหลั่นกันไปวันเนอะ มิถุนานะ ก็จะมีการสรงน้ำพระธาตุวัดกอข่าหนองโบ ตำบลต้าตุ้ม อำเภอป่าซางเนอะ แต่ว่านี่ก็ปะต้านพระครูใหม่ป้ายแดงนะ ลุงอินเปิ้นเป๋นพระครูแล้วเนอะ ไพศาลจันทคุณนี่ก็จื่อเปิ้นจัดงามนะ ลืมแล้วนะเนอะ ลืมเลย ก็จะปะอยู่ ไปปะกับป้อลามเซนเขานะ ป้อเสี่ยว ป้อลามมาเขาเนี่ย ป้ออาจารย์ปี้หนานวิราชเนี่ย ป้ออาจารย์เสียงดีนะ ป้อหลวงบุญส่ง ปัญญาพัฒน์เขาเนี่ย ผู้ช่วยเขา วันที่ 18 19 เนี่ย เปิ้นมีหลายอย่างนะ มีมวย พวกโต๊ะเต็มสนามโฮงเฮนนะ แล้วก็มีแข่งกลองหลวงเนี่ยนะ มีย้อนยุค มีซอด้วยนะ ศรัทธา ที่วัดกอข่าหนองบัวนะ แล้วก็งานต่อไป นี่งานโฮมเนี่ย งานโฮมนี่ก็ 2 3 มิถุนาเนี่ยกะ ศีลพูกฮือนี่นะ อันนี้ วันที่ 2 ที่ 3 มิถุนาก็งานบุญสรงน้ำพระธาตุที่วัดน้ำดิบเนอะ น้ำดิบหลวงนะ ตำบลน้ำดิบ อำเภอป่าซางเนอะ เป๋นประเพณีเก่าแก่มาเมินนานแล้ว ในเมตตาธรรมอาจารย์พระปลัดรัตตัญญู รัตนวโรเนาะ ตุ๊ปี้อามเขาว่าเปิ้นก็ไปเป๋นพิธีกรบนวิหารด้วย ก็ตังผู้ช่วยเจนะ ผู้ช่วยเจเปิ้นมาบอกตุ๊ลุงว่าวันที่ 2 เนอะตุ๊ลุง วันที่ 2 เมื่อคืนประกวดฮ้องเพลงระดับตำบลเนี่ย ประกวดฮ้องเพลงก็บ้านนี้ก็สองคน สองคนญิงจายนี่กะ เปิ้นเอาแบบปากร้องนะ ประกวดฮ้องเพลงเมื่อคืน เมื่อคืนวันที่ 2 นะ แล้วก็วันที่ 3 นะ เปิ้นก็จะสรงน้ำตลอดวันเนอะ มีลิเกนะ พบกับผลงานการแสดงลิเกของคณะหยังก็ไปผ่อเอาเอง แล้วก็กลางวันมีลิเกโดย เมื่อคืนก็มีย้อนยุคเนอะ ย้อนยุค ผู้ช่วยเจเปิ้นบอกว่าคณะโดเรมอนนะ ดูนะ ไม่ใช่ก็ เลมอนแบนด์ เลมอนแบนด์ คณะเลมอนแบนด์เนี่ย ผู้ช่วยเจบอกนะ บอกเปิ้นมากันหลายๆ หน่อยดูนะ แล้วก็วัดน้ำดิบหลวงเนอะ วันที่ 2 ที่ 3 พูกมื้อเนี่ยกันนะ พูกก็วันที่ 1 แล้วเนาะ แล้วก็วันที่ 2 ที่ 3 เหมือนกันนะ มิถุนา มันตรงกันที่วัดดอนชื่น ดอนจื้นนี่ก็ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อของเฮาเนี่ยแหละ ในเมตตาธรรมพระครูมานัสสุทธิกร เจ้าคณะตำบลดอยหล่อเขต 2 ก็จะมีย้อนยุคนะฮะ รวมดาว 2010 แล้วก็จะมีซอโตย ที่วัดดอนจื้นเนอะ ก็คนนักคนหลายด้วย แล้วก็มีทั้งที่วัดป่าลานเหนือนะ พระครูปิยศีลวิเชียรเนอะ ตุ๊ปี้เชนนะ วัดป่าลานเหนือนี่ก็คนนักคนหลายเนอะ วัดเปิ้นก็งาม ปีหน้านี่เปิ้นจะมีปอยหลวงเนอะ ปอยหลวงวิหารนะ แล้วก็ 2 3 ก็วัดบ้านขว้างด้วยกันเนาะ วัดบ้านขว้างโดย อำเภอเมืองละปูนพุ้นนะ วัดพระเจ้าสะเลมหวานด้วยกันเนาะ วัดสะปุ๋งน้อย สะปุ๋งน้อยนี่ก็ตำบลม่วงน้อยเนอะ อำเภอป่าซาง จังหวัดละปูน อันนี้เปิ้นก็จะมีสรงน้ำพระธาตุครูบาอ้าย อินทปัญโญกะนะ อินทวัณโณ ว่ากลองหลวงเปิ้นก็มานะ ตุ๊ปี้เคเขานะ ตุ๊ปี้เครูปหล่อ เจ้าวัดวัดสะปุ๋งน้อย แล้วก็วัดต้าตุ้มด้วยเนอะ โธ่ มีหลายนะ วันที่ 2 ที่ 3 นะ มีหลายขนาดน่ะ วัดต้าตุ้มเนอะ ท่านพระครูเขาเปิ้นก็มีวันนั้นนะ ท่านรองจำนง จันทโชโต ว่าก็มาปะกัน นะ วันที่ 2-3 เหมือนกันเนาะ วัดต้าตุ้ม อันนี้ก็ปิ้นข่าวสารงานบุญกับปี้กับน้องศรัทธานาบุญ เอามาเล่าให้ศรัทธาได้ฟังกันเนาะ ปิ้นการกระตุ้นเหมือนกัน โอ้ ปี้น้องบ้านเฮาไปอยู่เมืองฝางนี่นะเนาะ โอ้ บ้านเฮาก็จะมีงาน ให้ได้ยินตุ๊เจ้านะ อู้ยองขนาดนี้ เปิ้นกล่าวนะไอ้เนาะ แล้วเปิ้นทำหลายวัดเนาะ ศรัทธาญาติโยม นี่อันเพียงแค่นิดหน่อยมันนะ มันจะให้มีให้กู้วัดกู้วาเนาะ ประเพณีนี่นะ แต่ว่านี่ฝนก็ตก คนก็หนีกัน เฮ้ย ปุดโท่ วัดน้ำดิบน้อย หรือว่าดงนิมิตนะ คนนักคนหลายนะ ในเมตตาธรรมอาจารย์พระเจ้าอธิการพิเชษฐ์ สิริภัทโท ตุ๊ปี้เชษฐ์เนี่ย เปิ้นปิ้นเจ้าคณะตำบลเนอะ ว่าตุ๊ลุงก็ไปเซาะกินข้าวงายพุ้น ไปฉันเจ๊าพุ้นเนาะ มีพระแกงเห็ดถอบพุ้นเนอะ ตุ๊ปี้เอ็มโดยนะ ตังเครื่องเสียงตุ๊ปี้เอ็มก็สุดยอด เสียงเปิ้นดัง ป้อหลวงโอน วัฒนา ปันวาลี ผู้จ่วยเขา แล้วก็ตังกองประชาสัมพันธ์ก็คนนักคนหลาย ปี้นางฝนก็มาจ่วยปิ้นโฆษกโดยนะ ปี้นางฝน ดวงดีนะ ก็จบลงไปเนาะ สำหรับวัดดงนิมิตน้ำดิบน้อย ตุ๊ลุงก็ปิ๊กเจ๊าไปหน่อย เปิ้นแข่งกองอ่ะ แล้วก็เครื่องก็มันสูนกันอ่ะ ซอก็มีในหั้นเนี่ย แล้วก็แข่งกองก็ในวัดอ่ะ ความจริงวัดเปิ้นก็กว้าง แต่คนมันหลายอ่ะเนาะ ก็กากองก็จะหลายแล้วนี่ 10 ปลายอ่ะ ตุ๊ลุงก็เลยปิ๊กมาขึ้นดอยวัดนี่ก็ประมาณ 3 โมงปลายเนาะ ปิ๊กมาวัด แต่คืนน่ะ มาต้มหม้อทึดๆ ได้ยินอยู่เนอะ เครื่องเสียงเปิ้นดังหอ อยู่วัดได้ยินที แล้วก็มีโยมนนนิชา วาชาติด้วยเนอะ ตักมาตังหลาย ฟ้าประทานด้วยเด้อ โอ้ จื่ออย่างกองหลวงได้ ฟ้าประทานตี้ฟังเสียงเนาะ แรม อันนี้แม่สวลักษณ์จากเมืองฝางเนาะ แล้วก็มีดอยน้อยพัฒนา หนองหารสันทราย แม่หลวงสุมา ลังกาพินธุ์ จากป่าห่า ตำบลเหมืองจี้เนาะ ฟังอยู่ แล้วก็แม่สายพิน กัลยา จ่างซอ ประจำคืนเนอะ ก็เดี๋ยวมาซอสักบทเนาะ ฟังอยู่เจ้า อีนะ แล้วก็แม่บุญส่งจากลำปาง ไหว้สานะครับเด้อ แม่แดง อำพร จากเต็นท์ดอกไม้จอมตอง นิกร ชายน้อย ปุ้น เปิ้นอยู่หนองล่องนะ นิกร ชายน้อยนี่นะ แม่ครูธัญญา ทองอิ่มนะ กศน. กลางเวียงเชียงใหม่นะ ยงยุทธ มณีวรรณนะ ก็ปุ้น บ่อแฮ้ว ลำปาง แล้วก็พระครูสุจินธรรมานุวัตร ตุ๊ปี้ชา ไหว้สานะครับ วัดป่าตาล เจ้าคณะตำบลม่วงน้อย วัดป่าตาลเนาะ แล้วก็โยมยุพิน หอมมาลา ปี้น้อยฟังจากบ้านแม่โยก ฝายหิน ชัดเจนดี ต่อจากหั้นก็มีเปรียญธรรม เปรียญเอกวัดลาด ในเมตตาธรรมอาจารย์ท่านพระมหาประสิทธิ์ ธรรมาภินันโท ไหว้สานะครับเด้อ วัดจ้างก้ำ โยมกนกพิชญ์ ชัยนา อันนี้ร้านนานาพันธุ์ฝางเนอะ ห้วยงูใน ฝางเนอะ ฟังอยู่ อุ้ยสาว คุ้มตะวัน เมืองวะเนอะ โอ้ อันนี้ป้อบุญธรรม ชัยกาด แม่รัชนี ชัยกาด เปิ้นอยู่หมูเปิ้งเนอะ อยู่หมูเปิ้ง ฮู้จักตุ๊ปี้เอก น้องเอิกอะ เปิ้นก็อยู่บ้านหมูเปิ้งนะเนาะ แล้วก็ โอ้ ตุ๊ปี้สมเพชร ปัญญาโนเนอะ อันนี้เปิ้นอยู่อัน วัดป่าไผ่บ่อทอง ไหว้สาตุ๊ปี้นะครับเด้อ นี่เปิ้นดูแลครูบาเนอะ ในเมตตาธรรมพระครูพุทธิธรรมรักษ์ ที่วัดป่าไผ่บ่อทอง อัน ครูบา อันนี้เปิ้นโทรมาหาเนาะ แม่สิรินทิพย์ บุญเลิศด้วยเนอะ แม่สิรินทิพย์ บุญเลิศ อันนี้ก็ตักตังรายการก็จบลงไปนะ ตอนนี้ไปก็จะเปิดสายหน้าไมค์ ศรัทธาโทรเข้ามาที่เบอร์ 089-955-6506 อ่ะ เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้า จักเล่าตำนานผ้าอาบน้ำฝน ศรัทธากู้คนเกยตานกั๋นเจ้า นางวิสาขา ปอนางมาเข้าวัดพระรามเจ้าแลนา ปอนางเข้าวัดก็หันกับต๋า พระสงฆ์นั่นกา อาบน้ำฝนเจ้า เปือยตั๋วอาบน้ำตึงหนุ่มตึงเฒ่า อุจจาต๋าเจ้าแต๊กา นางก็เลยตานก่อนเข้าวัสสา 1,200 กา ปาย 50 ผืน นางวิสาขาอายุเปิ้นยืน หน้าต๋าสดชื่น 120 ขวบเข้า พระองค์ตรัสไว้หื้อตานผ้าเจ้า ก่อนตี้จะเข้าวัสสา 1 เดือน 9 แฮม 1 ค่ำ 10 เป็งขอเตือน ระยะ 1 เดือนตานผ้าเน่อเจ้า คนตานคนแรกยายจักบอกเล่า ก็วิสาขาเจ้านายเอ่ย กำยองวันละกำเน่อเจ้า กำว่าสักบึดเน่อเจ้า ภาษาไทยแปลว่าสักครู่เน่อเจ้า ในบทกลอนนี่ ในบทค่าวฮ่ำนี่ว่าอุจจาตานี่เป็นกำบาลีเนาะ ภาษาไทยแปลว่าน่าทุเรศเน่อเจ้า ไหว้สาเจ้า เจริญปอน กราบไหว้สาครับตุ๊ลุง โอ้โห วันนี้โจคดีแต๊ๆ ป้อน้อยบุญปันมาแล้ว ขอบคุณเจ้านักเนอะ ตุ๊ลุง ตุ๊ลุงอู้ถึงหลายตาตายายาครับ เตื้อผ่านผ่านมานะ เออ ได้ยินอยู่เนาะ ฟังอยู่ตลอดนะ บ่โทรก็ได้ โอ้ ขอบคุณหลายๆ ที่โทรมาบอกกัน ตกนักก็ทั้งพุ่น แล้วย่างไปแล้ว เพิ่มขึ้นแล้วนี่มีเด้อ เออ นี่กำลังตกซิ ซิ โอ้ ตุ๊ลุงสบายดีเนาะ สบายดี ตามอัตภาพ ป้อน้อยก็สบายดีเนาะ ครับ สบายดีครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ การขนักหน่อย เริ่มหอบกระเพาะละ เออ ก็ดีอ่ะ ยินดีอ่ะนะ ที่โทรมาก็ดีใจอ่ะ ผมขอบคุณเจ้านักที่อู้ถึง กราบไหว้สาตุ๊ลุงเนอะ ขอตุ๊ลุงอยู่ดีสบาย มีความสุข ความเจริญ ตามอัตภาพเนอะ สา ขอบคุณเนอะ ขอบคุณครับผม อันนี้ 60 ผู้ใหญ่เนอะ ที่ตุ๊ลุงเคารพนับถือแถมท่านหนึ่ง ป้อน้อยบุญปั๋น มโนครเนอะ เมืองฝางป้อเนอะ ป้อก็สบายดีเนาะ เปิ้นก็ฟังตลอด เอา เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่ศรีทอน บ้านแม่ของ เจ้า ชัดเจนดีเนอะเจ้านี่ ชัดเจนดีเนาะ เจ้า ยินดีเนอะ เจ้า ไหว้สาเจ้า สาธุ สาธุ อ้าว เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่เพ็ญนะ ว่าไปเลย แสงไฟสว่างตา แสงธรรมะสว่างใจ สว่างตาด้วยแสงไฟ สว่างใจด้วยแสงธรรมเจ้า ฟังชัดเจน ไหว้สาตุ๊ลุงเนอะ วันนั้นเฮาศรัทธาไปอยากฮอมกันแต๊เจ้า ดีแล้ว ดีแล้ว เป็นหยังเนาะ ก็ จ้ะ ก็อันนี้ก่อนเนาะ จ้ะ จ้ะ สาธุ 089-955-6506 เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง วันนี้มีบุญแถมวันเด้อ ตื่นขึ้นมาได้มีลมหายใจ ได้ฟังธรรม ได้อันไหว้พระกับตุ๊ลุงก็มาตี 3 มาแล้วเจ้า แม่สุแก้ว ศิลปพร ศรีเตี้ย บ้านโฮ่ง ละปูนเด้อเจ้าตุ๊ลุง มันฟังกันนักกันหลายเด้อ สายใต้เฮานี่นะเจ้า ยินดีหลายๆ อ่ะเนาะ เจ้า กราบไหว้สานะตุ๊ลุงเด้อ ชัดเจนเด้อเจ้า กราบไหว้สา สาธุ สาธุ เจ้าตุ๊ลุง เจริญปอนไปตังป้อหนานสายันเด้อเนอ อันอย่างหนึ่งสารภีเนาะ ฟังอยู่ก้า อ้าว เจริญปอน ครับ ไหว้สา โอ้ ป้อบุญตันป่าไร่ สามหยอด ฟังเจ้าแล้วเนาะ ครับ ชัดเจนดีเนาะ ตั้งปากกับตั้งงานได้ลุง ประกาศ มันมีงานตลอดอะเนาะ หั้นวันนี้มีก็ไป ครับ สาธุ มันใจท่านเนอะ 089-955-6506 เจริญปอน แล้ว ยังไม่หมด ยังไม่หมด ใน 2 นาทีอาจารย์ หลวงพ่อกฤษเนาะ ชัดเจนดีไหม ครับ นมัส การครับ ใกล้หมดเวลาแล้ว โอ้ สาธุ สาธุ ทักทายแค่นี้ก็ดีใจ วันนี้ก็ดีใจ ป้อน้อยบุญปั๋นโทรมา เจริญปอน แล้ว เสียงหายไปเนอะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่สาวรักนะเจ้า อันนี้แม่ทะลุ ฟัง เจ้า ฟังอยู่เจ้าตุ๊ลุง ฟังอยู่ เนาะ เจ้า ไหว้สาเจ้า สาธุ เจริญปอน เจ้า ขอกราบไหว้สาครูบาสังฆะ บาละอยู่ท่าเอาปอน ได้ฟังธรรมะ ท่านพระมาสอน ฟังตุ๊ลุงยอง หม่อนใจเสียงท่าน ตัวของสายพิน อยู่บ้านตงซาน อำเภอเมืองปาน ท่านพระ นำธรรมคำสอน จึงได้ละเอาเป็นไม้ใต้น้ำตาง กู่ค่ำกู่เจ้าฟังเป็นประจำนะ วันใดบ่ได้ฟังมันก็งอมตุ๊ลุงเจ้า โอ้ ขอบคุณหลายๆ เด้อ เจ้า ขอบคุณตุ๊ลุงนะ สาธุ เจ้า ขอบคุณเจ้า สาธุเจ้า อันนี้จ๊างซอเฮาเนอะ แม่สายพินกัลยา มันจบพอดีแล้วเนอะ บ่าเดี่ยวเนี่ย รายการต่อไปเปิ้นมาถ่า ตุ๊ลุงจำเป็นต้องยอบย่าง ไผบ่ตันเต้น ก็เอาไว้เตื้อหน้าเนาะ โทรมาแถม ตุ๊ลุงนำรายการจากลาสถาไปก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวก็เข้าสู่ รายการของเสียงธรรมจากวัดจันทร์ของอาจารย์มหานิคมกันต่อไป อยู่ดีมีสุขกันเนอ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ไว้ ชี้ทางใจให้ภาคเพียร เบญจศีล เบญจธรรม ท่องจำ สมัยเราเป็นนักเรียน ธรรมะ